Duoman sáhkit. Ja, ja. Áibbas ortnegis diet. Diet goit doaibmá, no niin. Geahččat got dat manná. Ahte duosa makkár deadderit. Makkár jietna dáppe lea. Joo, mun veahá iskkadan jienaid. Dini, du, du, du. No niin. Ja diet goit orru doaibmamin. Na de gal. Na de min. Sáhttá vihko álgit. Joo, gosa mun dien diŋgga dolvon? Oi, na duolle. Duolle leage. Ui. Ja veahá válmmastit dáppe ovdal go álgit. Nie. Oaidne de. Mus orru goit doaibmame jietna. Mun jáhkán dat mu jietna doaibmá. In dieđe gal. Orru doaibmame. Mihkkege die, ja, joo, nie gal. De mus doaibmá jietna. Dál de doaibmá jietna. Dál, joo. Gasa nu hui veahá. Die rádse. Nie, dál. Ovdal go álgá, de merke vissa. Gos dat lea merkenpeanna? Duol. Leat merke vai ovdal go álgá, mii dál lea golbma bohccá čuokkis guokkit. Nie. Oi. No joo. Oi, verrat. Die lea nie de. De mii sáhttit álgit. Ferten dán mu kontrolla váldit. Iige veahá vuolbmas. Vai ahte dáppe mánáiguin de maid speallán. Nugo ahte ná dahká. Go lea haktias. Ja measta nu juohke geardde go cahkka dán, de goit veahá nie varra ruohtas dološ muittut bohtet. Bohtet nu hirbmat dološ muittut. Dán spela. Juo, mii láviimet speallat dán dolin. Ja mii gal geahččat dán almmas. Ai, mus vel bealgi veahá bávččas. Ja mun meinejin juoga dahkat, mun vissa boađán gáhtat, mas bohto lei vuollái eai ámma dovdda báhtáigge. Dál oaidná, dát bajai mus dalle mii mánáiguin speallat, minut dan maid mus alde mus hovddo minut. Bessán mii, namalassii minut bessán spela birra. Dá lea golbma, dán ja mii álggiimet mánáiguin speallat. Ja dá, mun dieđán dát lei. Dat lea min, go mii leimmet mánát. 90-logu álggogeahčen. 94 meahkan dát bođii konsolla, dát spela. No dat lea min árben ovtta, muittán mat min juovlaskeaŋkan. Ja min speallan de, dat lea min mánáid. Mu ja vieljaid. Dát gaskamus. Ja mus bohto eai so ámma dovdda lehke hage beaivái. Geahččat dan. Go mun sihkun dien. No joo. Sa geat dieđe mihkke. Sa geahččat juoga leppas. Tilttop lehke miige. Ovdal go álgit. Geahččan leat gáhta ealli, na, dá borrá. Nie. Áibbas ortnegis. Juo. Na geahččat nu de, guhkás go min beassat dás ovtta diimma. Ja dat gii diehtá. Gii muitá. Mannan ná dahkat. Mii leat mánáiguin dás speallan, mun dieđán juste got dás galgá dahkat. Nie. Dáppe oaidná liigeheagga. Ja vel eanet heakkat. Ja dakkár. Ja vel golbma dál. Na go mii mállit, juo. Ui. Ja mii veahá suddalii dat. Uf. Ja dat oaidná veahá maŋŋelis. Dat hui veahá dakkár input delay ja nu gohčoduvvon, dan maŋŋá mu streamen hommiid čađa oainnán dán. Dat lea hui. Go moadde sekundda veahá maŋŋelis. Ja dien bákste, dien. Oažžu beassat dakkár, aha. Ii, mun in šat dárbbat. Vai guhkás go min beassat diimma. Dá mun gal válddán vissa oaidnit. Eli somá geahččat oažžut 100 % dás. Oažžut 100 %. Mun de galggan gávdnat vissa, leat čihkon lanjat ja dakkár, galggan gávdnat juohke áidna dakkáriid. Vai mun dieđán just got. Ui. Bohtá sarvikuono. Vai mii dat lea elliid. Nie de. Vel nu go dat mu mánát gohčodit, dat lea huhuha spela. Huhuha. Na mun árvidan manne mánná. Go speallá, mun lean viehká ruohtasta dohko Donkey Kong. Juo, mii dal diibmat nu geahččat diimma, juo. Mihtida áiggi, guhkás go min ollet diimma. Eai, gal ná dahkat. Iige de galgga beassat bajás, juo, diehttalas. Okei. Ja dat mun lean ovdal speallan, ja vuosttaš geardde. Mun dihten doppe lea juogalágan hommát. Daga mihkkege mii ja dunnje mun beasan joatkit. Sagan gupparasti duohko váldit duon. Soaitá veahá hoahppu go ahte diimma ollet vissis muddui. Dás mun dieđán gal gahččat, nu lea gávvus. Mun oain mánáiguin spellen, mun dieđán just got dá galgá. Nu ahte mii de bustáva. Okei, mun buori dan. Jaha. Mii dien galgat? Duol. Áŋgis rámpilarrat. Dasa galgá nu juoga duos. Nie. Duol, go mii galgá, dies oain juoga lea čihkon dohko. Nie. Nie. Go mii galgá mážžut. Snál. Nie. Ja okei, duol lea juo. Dies oain juoga, mii de valii. Mun in dieđe mii lea. Mun in muitte, mii galgá beassat bajás ge. Ja gal mii dal dien haga birget. Ja mii eat ba fáhte 100 proseantta, go mii eat die mielde beasa, dies in gávnna dan diŋgga. Mii áhkan. Juo, dál. Mun dieđán just, easka lean speallan mánáiguin dan homma. Duos. Hola, Christian Official. Hola. Nie. Ii dulena juo, mus ii duođai doaimma alde dat mu nippa ja boalut. Dat lea dat doaimma. Yeah. It's the best game. Do you understand what I'm saying? Are you English speaking, or are you speaking the language that I'm talking? You probably don't understand the word I'm saying. Yeah, yeah. Yes. Oho, okei. Mii eat vel luohttán dieid, dohko manan. Mun in hirbmadit dieđe. Ja just mo gos galgá garvit dalle, dat cigái. Sámela bokka, ollu giitu go gillet mu čuovvut. Dii maska, mun sáhtán vissa, mun sáhtán sámegillii, agan leket diŋggat. Dieđát, sánit bohtet. Muhto go mun dalle jávkan. Mun han geahččalin, manan guhkás. Ii, dieđán go dáikko lea ráigi. Die lea stuorra kássa šaddan dahkat ráiggi dies, mun in dal dáikko beasa. Dulen. Iige beasan dieikko. Ja ain dan. Dál gal orru manname johtilit dál dat homma. Muittán duon vuosttaš geardde go dul geahččalin stream, gos dat lea sullii mannange. Dalle in ollen báljo gosage. Ba muittán dán go lean mánáiguin speallan, go máhtán just dán got galgá dahkat. Ja dáppe lea dat bustávva G. Dán just got galgá dahkat, dat lea nu somá. Just ja just. Ja go in beasa vulos. Mii dáppe vel lea? Lea go ba stuorra guolli? Dušše banánat. Dušše banánat. Dáppe gal stuorra guolli ii eale viddze. Mun lean diŋga nu daid speale, Super Nintendo-speale, vai ahte beasai mo nu dego geaidnu spealas, spealla orru Super Nintendo-spealla, lei lihkus liigeheagga. Mun ba joksen, nu dat geahččá. Mun dieđán, mun in ba joksat, he, mus gii dat dulena kámera gis, dat mu vánjen. Ja doppe lei ge guolli. Dieppe badjin lei vissa juoga. Mun juo dieđán, die lea bustávva. Dulen. Mun muittán, dieppe lea, juo, dieppe lea liigeguolli, muhto mun in dárbbaš dan. Ai, dál. Mun dieđán, dáikko beassá diehko. Beassá go dáikko olggos, he? Na juo, dieđán dienge. Na, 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 lea go bustávva, lea go bustávva dáppe? Juo, die lea. Na dat sivva go mun in muittán, lea go die bealde vai gulle vai. Nie. Dieđát, ahte dies dáppe sáhttá, juo, dieđát, mun dieđán goappá beale, mun in dieđe just. Dat lea veahá go balle. Die dat bessen olggos. Dat lei buorre. Ja mánáiguin go láven gillet daid speallat. Ja beaivvi láven čohkkát dáid hommaid. Gea go mun dihten, doppe lei juoga. Aha. Ui, bessen, doppe lei juoga badjin, dulen. Die lea ge. Vel dohko. Beaivvi ja mun in vel beasa dohko lohppii. Juo. Muhto mun veahá illá lávenge. Ja dás mun in vel dieđe, mun jáhkán dáikko sáhttá rahpat ráiggi. Mun in dieđe, mun veahá eahpesihkkarasttán. Juo. Dulen, juo. Snuska gis váldit njálmmis. Danin dat leige, danin dat manaige nu heajut. Ja mun dihten lea juoga, mii ii leat áibbas riekta dáppe. Mun in dieđe makkár mis lea váldit. Ja dál lea bávkkanas, mii makkár lea váldit dálge. Ii, dulena diŋga gis bođii just. Dego veahá luoddana jietna go mun sártnun, nornestege. Dulena diŋga, dulena diŋga. Mii lea, mii, gos dat duoppe luoddana, he? Mas mun dieđán dan? 51, muitalin nummara 51. 54, dieđusge. Nie, dulena. De ii luoddan, buorre. Na. De. Na. Gulan iežan jiena ahte luoddana. Nie. Seamma sadjái jápmen. Ja mas dal lea, mun in, buiddis, ferten. Just seamma sadjái jápmen. Ferten veahá nai lohkat, ahte mus lea veahá delay dán hommas. Ahte ii leat jur sekundda alde ahte dat mu nippat. Lihkii, gea go mii dáikko mielde, na, okei. Ii, dego ii lean ráigi, mun álggiin jáhkken ahte juoga dahkan ráiggi. Na ja hui guhkki lean. Ja mii diehtá. Na ii lean. Ja dá gal de muittán, veahá maŋŋilastá mu homma. Veahá ovdal deaddilit. Bessen. Ja gal dat fal viegus gal just nu, gos manná dies. Lihkana, gal leket. Gal leket fal lihku muhtimin. Juo. Eai mun lean silgimeda lihku birra, agan leket muhtimin hui lihkku. Dáikko ráigi. Mun in dieđe, lágga, mun in dieđe dakkár, agan dakkár TNT-kássa, bávkkanaskássa. Mun dáppe juoga, mun galggan juosat dahkat ráiggi. Ja mun lean oahppan dan beaivvi go mánáiguin spellen. Álo juoga. Muhto oainnat viđajahkásaš dat oainnat háliida muinna speallat. Dat ii lean miehtan ieš háliidit speallat. Logai ja áhčči dat galgá speallat. Ean moai danne ja mállen ollen gosage. Ja die lea ge ráigi. Dan mii diehtit. Dan mii diehtit, ahte die lea ge ráigi. Just, dan mun goit. Jaha. Dal mun goit dan 100 proseantta guvlui goit ollen goit. Beasan veahá lagabui dan 100 proseantta go dieđán diekko lea ráigi. Ja mánáide muitalit ihttin vai maŋŋá beaivvi go mii gis speallat. Diekko lea ráigi. Ja in deaivva! Mun in beasa mielde, go makkár dat šattai dat homma. Go mus hui smávva input delay. Just duokko lea, dáikko lea ráigi, lea muitit. Dat váldit. In beasa bajás. Ii dulena juo! Dat mun, dat ipmil, na go in beasa mielde duoppe, dat mun in oaččo 100 proseantta jus in mana ruovttoluotta maŋŋá dan fas geahččalit ođđasit. Ei. Go mii gal dat speallat, dat mun álgen dego veahá imaštit, mus dat videogeahččit veahá suhttet, muhto mii go in nohka. Nie. De. Dás lea liigeheagga. Joo. Ja plutselig banána ja guolli. Muhto sage junni. Ja, fas seamma diŋgii ges dulen. Maid dat nu ges. Maid mun nu ges barggan? Hui juoga, hui veahá geahččalit dáppe. Ja mii geahččat doaibmá go mu homma dáppe. Mis nummar lea ortnegis? Ja báddeme jo. Liikká ges galggan dahkat. Vuorddán goddit. Nie. Ja son dán ja mannat. Liigeheakka viežžat. No. De! Ja gearddi mun dál speallat dat homma. Válddán veahá juhkosa. Ebeljusa. Ja ollu mu hierdal ebeljus, mii mun jugan. Mii leimmet seamma álo easka ja, de liet. Die seamma lávii easka moai. Ja die. Ja juste seamma diŋgii. Joo, no dat mun sáhtán mu videogeahččit, dat mun dieđán, muhtin dat veahá suhttet. Ii. Nie, mii viežžat. Dál dáppe báhkas, mus álgá veahá bivastitge. Ollet dego mun in beasa meaddel. Videogeahččit vissa dáppe beasa meaddel. Guhká mun dás beasan speallat, galle, galle vissa logi minuhta, dat homma dán, dušše dán. Oh, dulen. No liigeheakka vižžen dat. Mun sáhtán heaitit, dat go mun dušše jámán, dušše jámán, ja mun mihkkege čágo jámán. Nie. Dahken čuohcá girdebosat muhtin. Dat homma. Ja mun ferten dan liigeheakka viežžat. Dat sii die mihkkege. Guhká mun dahkan dat homma. Na, mus lei lihttá dat input lag. Ja dan SNES ja TV, dan šearpma gaskkas. Dás gal lea bahá rage quit dahkat. Nie, dat lea oaidná, beasan go mun gurut dohko. Nie. Amma dat lea han. Dulen, ii gal vel nohkan dat homma. Dieđán, mun gal doppe, mun gal doppe G bokstav. Joo. Dá lea gal ii. Joo, die de. De. Dá beasan oaidná seastit. Dat lea geahča deháleamos, seastit. Mu mánát čilgen, ahte mu ii de ja al seastit. Die gaskkamus. 20 proseantta, dat ráhkadii. De oaidná, got dat manná go lean veahá, mus lean veahá googlen, got dat manná input lagain de. Muhto dat, dat veahá dat bossa dat loahpa guvlui, dat lea veahá váttis. Ja lea juo nu álki dego orru leahkime. Ja dego oaidná, dego lea dakkár dámpa, dakkár Kaptein Sabeltann, dakkár piráhtadámpa. Doppe lea dat bossa, makkár dego beassá ovtta lávkki bajás, okta, guokte, golbma, njeallje, vihtta, guhtta. Guhtta bossa. De mun lean beassan. Uf, dulen. Ja lea jobba, mii ahte mun dárbbašan dušše makkár bustávaid oažžut. Ja mun in gal su go don bustávat, mus fas dat jobba leamaš. Nie. De mun de lea káppu, ii, juo, de bustávva lea, de lea banána, ii, oažžut. Sii jobba, nu lei. Muitte, 100 proseantta lea dehálaš oažžut. Ja muittán dát lei álkimus vuohki oažžut eanemus daid gollelottiid. Dat lei ná viehkat. Ná gere die hoččamanis. Mus lea oažžut liigeheakka, nu mus ii lean nu dehálaš ahte máhtán viežžat diet gollelottiid. Dat máhtán golbma liigeheakka. Mu mielas 300. Vai mun dieđán, de nie dakkár go diet, de guolli ja diet, mat dat vel leat dat eallit. In dakkár laŋaid mii veljánet. Veljánet dakkárat. Muhto dat siorna galgá leat, mas dat lea loddi. Strutsuris, vai mii dat namma lea. Strutsi. Eli, dat váldit. Ja mun jáhkán mun dárbbašan dan jobba. Ii. Die leat. Sáhttá muhto vissa dárbbašit. Nie. Nie de. Veahá láhkai mun seastimin. De lea nu lea Candy, juste nu ain, ahte buorre grafihkka, dat lea Candy. Die lea hui, dat lea mii seastá, dat nieida. Ja dás oaidná hui váttis, dat lea go lea input lag. Vai njuike rievttes áigái. Dá mus hirbmat váttisvuohta leamaš mánnán go beassat dá meaddel. Mu mielas dárbbaša dáppe muhtin roggái gahččat, doppe lea dakkár diet mii báhčá du, gosa báhčá du. Mun in dieđe makkár roggái gahččat. Mun ráiktán gii interneahtas geahččat, guđemuš roggái gahččat, na gal dakkár báikái beassá. Mu mielas dárbbaša dalle muhtin roggi. Dál vállás. In dieđe, mun in beasa báhčit. Go mun gearggan deaddilit rievttes áigái. Gal lea juste moadde millisekundda veahá, mas mun gearggan deaddilit. Dalle vuosttaš geardde go mun streamin, mun spellen Zelda ja mun spellen Donkey Kong dalle. Dalle mun jáhkken dalle dat handkontrolla mii lei veahá heittot, dá mun hommen dalle handkontrolla sivva. Sáhtát gal spealu nai leahkit sivva, mus lea dego gásaga jurdda, nai, okei, mun beasan báhčit. Dulen. Got dat makkár dien čoavdit got dat dien váttisvuođa čoavdit. Go ii hálit. Ale boađe, duolla roggi. Ale boađe. Nie, de. Ja dál mun beasan dieppe mannat čoaggit veahá dakkáriid. Beasan dan 100 proseantta guvlui. Sáhtán ollet veahá guhkkelii. Just, goit dasa lei. Ojá, dáppe saná. Ojá, ge. Golbma. Ja dat vel mearka. Váttis ollet bajás dan. Guhká gal lei áigi, hä? Gulstat vai, ja. Erinomaisesti. 2 sekundda. 2 sekundda. Mii dat bollin. In geargan vuos, dulen. Ja mun šattan ges álggu rájes álgit. Dulen jo. Ahte mo beassat meattá hommaga. Ahte mo beassat meattá diekko. Eske lei hirbmat váttis, boahtá roggi. Dulen jo. Lei dat, boahtá roggi. Just seamma. Deattán ila maŋŋit. 2 sekundda, 2 millisekundda ila maŋŋit. Dulen jo. Mun geahččen dan, na. Nie, de. Nie. Muhto deattán ila árrat. Soaitá leat go mun čuorbi speallat, ii dieđe. Nuorran mun gal ledjen, mu mielas ledjen hui čeahppi. Áiggun geahččat doppe. Dulen jo. Guhká go mun dat spealan? Measta riekta diimmu geahččat. Dat diibmobeali. Diibmobeali mun heaittán hommá. Mus diibmobealli vel. Jáhkán mun ollen juo nu guhkás diibmá. Gal mun liikká manan guhkás bealde, muhto go in birra beasa. Dies, de, de, de. Dál bessen dien meaddel, diet lei buorre. Mun ožžon dan bustáva ges. Dulen. Nie, dien mun gal dihten go. Das ferte muitit gokko bohtet ovddal diet krokodillat. Dulen. Ferte muitit gos dat bohtet ovddal krokodillat. Ja nu máilmmi álki. Ja jurddašan input lag sivva ge. Dat makkár dien, dat lea mis hirbmat váttis rehket. Mii gal dat moadde vahku speallame dat. Bessen goit diekko. In ožžon dan bustáva, mis dat, inge ožžon dienge. Dulen jo. Ja bohtet ovddal. Juo. Ja dál nai. Juo. Njuikejin ges ila árrat, lean ráhkkanan ila bures dies. Dál. Yes, ožžon dien. Dál lei buorre. Mun dieđán mun dál. De boahtá okta, ja das boahtá nubbi. Die. Yes. Got mun galggan diekko beassat meaddel? Maid mun galggan dahkat? Dulen. Ferte measta muitit gokko bohtet. De go mun ollen veahá vel dobbelii, dohko loahpa guvlui, de bohtet vel eanet, bohtet hui olu maŋŋálaga. Muhto go ferte moadde sekundda beale veahá árabun deaddilit. Inge beasa. Muitte, diekko boahtá ovddal. Dás boahtá okta ovddal. Juo. Ja boahtá nubbi dákko. Juo. Muitte vissa. Ja die lea, die, muitte. Diekko boahtá ovddal okta. Nie. De oaidná go mun ollen dohko lohppii, doppe lea veahá, go mun ollen dohko. Muhto dál dat muittán gos dat bohtet ovddal. In beasa, dulen. Diekko boahtá okta. Ja. Ja die just, mun válddán dien. Dás okta. Ja. Na. Dies, dien mun muittán, diekko gal boahtá, dan mun gal muittán. Gos dál lea? Na boahtá vel okta ovddal. Dás, juo. Muitit die. Dulen. Ja vaikko deattán, jápmá. Dás beassá dat diŋga. Beassá, diekko boahtá ovddal, juo. Ja mun gal muittán just gokko boahtá, dás boahtá okta ovddal. Dás galgá njuiket. Njuikejin ila árrat. Nie, de. Mun deattán vel nu garrasit, mus bealgi bávččas, dákko boahtá ovddal. Yes, beassá, beassá. Dákko boahtá ovddal. Dákko, nie. Yes, beassá, dat mii. Ii, gos dat boahtá ovddal? Just dan maŋŋel. Dál, dákko. Ii. Vaikko dihten, diekko boahtá ovddal. Ja bohtet guokte. Dulen. Kerte mus speallat. It dat moge goassege beasa meaddel. Hä? Ja mus bealgi nu bávččas. Bealgi nu, veahá galggai skoavllis de bealgi. Duo váldit. Dulen go in beasa guhkás. De mun gal muittán. Áiggun muitit gokko bohtet ovddal dál dulenat. Ja dego dien. Dien mun muittán. Lean son jo vajálduhttán. Dulen jo. Bealgi bávččas. Veahá šattan bohcci dieid iežas. Pro gamingis. Pro gamingis šattai bohcci dieid iežas, bealgi lei vissa skoavllis dan maŋŋel go lei speallan Donkey Kong. Die just, dat lei buorre go muiten dien. Nie, dás boahtá, ii, gos dat lea? Just. Ja bohtet guokte. Okta, guokte. Mun dieđán, nie, das boahtá okta. Nie. Yes. Bessen gal. Galgá olmmoš veaháš muitit. Muhto go mánágan veaháš speallá nu. Ja dan in das skoavllis vissa bealgi. Mun jáhkán skoavhli, mus vissa hávvi. Geahččá vardá, ii vardde. Mun náhcán bealggi. Sen heinnan man niibbi. Mun veahá heajut. Mun dahken ráiggi, mun jáhkán dahken ráiggi. Nu link ráiggi. Ii čurot, muhto vievssis dat die lea. Eanet vievssis go čurot. Ja duo go mun jáhkán dieppe vuollin dakkár diŋga. Na. Die. Die. Mun ovdal spellen dunnje go válden lirrut. Gárten dohko, in gille. Veahá gal vardá, muhto ii vardde nu hirbmadit mu bealgi. Beassá muitalit beare jus speallá. Dat speallá Donkey Konga dassá go bealgi álgá vardit. Ii dárbbaš muitalit ahte mus lea ovdal, ahte nai lea man hávvi das. Ahte dat speallá dassá go bealgi álgá vardit. Dáppe gal lea jo cuoppu. Ja. Ja, ii. Dan mun gal dieđán, mus lea buorre cuoppu dáppe. De mun in dárbbaš váldit, mun illá sáhtán jápmit. Seimmi, goit ná seimmi, hä? Gii oaidná báhame? De mun barggan, hä? In. Cubboriebu mii gal leat guođđán. Ja mii juo nu. Ja mii guođđit cubboriebu. Dáppe lea juoga. Mii lea? Mun in siđa mu juovla váldit mielde. Juoga mii mun galggan dáppe váldit mielde lea. Veahá just. Ja die lea just. Dan mun muittán. In mun dárbbašan die juovla. Mun válden mielde liikká. Nie. Ja de banánat. Diet eai leat dal nu dehálaš. Nie, de. Ovtta vel, de mii sáhttit seastit. Ja oaidnit, mus lea vel 20 minuvtta speallat. Oaidnit galle proseantta mun ollen diimmus. Just nie mii dahkat. Dulen, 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 dulen. Ja galgen duon váldit mielde. Nie. De! Ja mun jáhkán beasan seastit, juo. Dat jáhkán mun, dieid mielde beasan dal, go mun nie dahken. Mun gávvil, hä? Na. 9 dušše proseantta. Dulen. Ii son gal sáhte, mun lean dál ohppivain. Mun ožžon dan vuosttaš, dan G-bustáva mun dal ožžon. Mun meinejin just ráigegeažis njuikestit. Dat lei meinnet. Just in dal jurddaš dat beahttit. Dulen, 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 na krokodilla. Dulen krokodilla. Guhte mun sál dál lean? Dahká geassán duosa ii. Muhto in go mun G-bustáva ožžon, hä? Ja dá lea G-bustávva. Oi, die lea njuolggoluodda mii sáhttá váldit. Jaha, dá mun medden. Oja. De mun medden, just. Die lea njuolggoluodda mii sáhttá váldit, de lea álkibun beassat, nie. Álkibun beassat dohko seastimii. Just. Mii die lei? Oi, die lei bustávva vel gurut bealde, olgeš bealde. Dulen. Olgeš bealde lei bustávva. Dan mii son galgat viežžat. Oja. Ahte doppe lei juoga badjin. Gal mun ná válden. Mun sál dál buorre. Dá oaidná go mun ollen veaháš doppe. Nie. Oja, die lea badjin, jaha. Na ja. Muhto de dan ruonábolu, ahte gupparasti dan krokodilla ala, muhto dakkár. Ja mii. Muitte, olgeš bealde doppe lea bustávva. Doppe. Nie. Die lea. Die mii leimmet viežžamin doppe. Jus mun galggan dan váldit, nie. Nie. Nie, de. Oaidnit mii dáppe lea. Ja dakkár. Rare. Rare lea oainnat dán speala dahkki, diehtá. Dá lea mu njeaddjá. Guolli. Dulen. Gal ávvui vel nu dan nuska. Váldit bávkalasa mielde. Na de iskat, just doppe lei juoga, dego ráigelágan, ahte mun sáhtán njuikestit ahte rahpasa. Válddán dán mielde, oaidnit mii lea. Mun sál dál buorre. Oja, ii lean rievtti mielde masage. Dá, oaidná die badjin just. Mii die duohkái. Nie. Dulen. Juo, mun jáhkán, juo, bessen beallái, muhto joatkit. Golgá. Dulen, oja. De mii dahkat ná. Sáhttit iba siena bohte beallái, no, mun jáhkán soaitá doaibmat veahá heajut. Mii geahččat. Muhto nu ain guldalit jiena. Ii. Doaibmá buoret. Vai mun gulan dihtoris streamen buorre. Mun gulan mii nu streamen geahčan, vai oainnán lea go buorre. Dat lea juste die moadde millisekundda maŋŋelis. Dat oaivi. Iige dat kontrolla ja dat streamhomma. Dat oaivi lea juste moadde millisekundda veahá maŋŋelis dego. Dat lea vel nuorran hui čeahppi dás. Ja muittán dakkár bealde šattai. Go nu boaris leamaš. Nie, de. De in viežžan cubbo. Mun in riekta muitte masa mii dan cubbo dárbbašit. Nie. Nie, nie. Dat ii leat ealli go dego masa dat sáhttá rahpat dakkár rokki mohkki. Dulen, njeakma dárbbašin. Ii. Mii ii leat áigu beassan dán mielde. Sii mus ealli leamaš mielde. Gal dat lea buorre. Doppe lei vissa juoga badjin, die uksaráiggi badjelis. Mii dahkat ná, ođđa go joatkit. Dat lea ain dohko, banánat leat die, dat bossa. Mii seastit. Na galle proseantta mus lea? Mus lea vel 10 minuvtta speallat. 22 %. Vel guhkás go de ollá. Okta njealjádasoassi. Sullii 4 diimmu de váldá dán de speallat, dán de beassat birra. Ja. Dat lea goaskin dan lohká. De, de vuollá nie goaskin. Ahte min storbanan. Dohko dat lea mu bealgi, oidno go? Hávvi. Just bealggi dien dat hávvi. Ja easka oaidná guhká. Dás maid mun jáhkán sáhtán vel guhká speallat ovdal go beasan, sáhtán seastit. Ii. Jáhkán dies galgá bávkalit. Dás mun jáhkán bustáva mielde. Ja. Dat lea vel dakkár. Badjel dakkár diŋga. Easka muittán, easka mun gávnnan, mii mánáiguin spealaimet. Na, just. Die lea mun oahppan seastinviste, ja sii gal bargit dat video lea stuorra gássat. Ja, die mun gillen váldit, mun die. Mun vissa jápmen, juste. Dulen. Dá mun guhkkin go lea proseantta. Dulen jo. Nie, ja dá galgá duos. Nie. Gártá váinit. Son diehtá. Máhtán duon beallái manná njuiket. Dáppe lea. Mun dohko bajáskin bessen, nie? Mun dohko, mii makkár nuppe guvlui. Oh. Nie. Mun dieđán bustávaid maski málle, mun jáhkán mus lei. Mun jáhkán mus ledje bustávat. Dulen, unna goaskinčivggat. 5 minuvtta vel speallat váide, guhkás go. Muhto vuoi duo die lea, oaidná gárttas girdeolmmái. Die mun sáhtán girdilit. Die mun sáhtán girdit dohko nuppi báikái seastit. Dá lea vel dál mielde beasalit son dás. Dá ráhkadii. Mun sáhtán girdit seastit. Verdde, mun sáhtán ain dohko ollet dál olbmo lusa. Mun sáhtán veahá oahppa váinit. Dás mun dieđán, dás neakka. Gássa. Neakka gássa. Nie. Mii dáppe lea siste, in mun muitte. Ealu sáhka. Dáppe lea bustáva, juo. Mun in easka váldán bustáva bálkku. Ii daga mihkke. In mun dárbbaš bustáva. Mus lea vissa bustáva, die, die rievtti mii dasa gávkin. Dulen, dulen, juo. 5 minuvtta, 5 minuvtta. Ii vel. Dá mus gal lei oalle garra leaktu, hä? Ja mun gilvan, in mun dárbbaš bustáva. Na bustáva manná viežžat maŋŋel. Ui. Dá makkár dáigu beassá, mii eat nai njeame. Mii, ii. Yes. Mii leat dieđusge doblisti homma. Dál duo diŋgga mii eat beasan, de mun sáhtán seastit. De mun geargan, de mun lean diimmu speallan. De mun lean diimmu speallan, just dá, ja. Dás boahtá loddi. Nie. Ja mun jurddašin eagal meidda mu sulluid. Gos dat lea dál? Nie. Mahká dál, mun dál lahka. Nie. Uf, uf, uf. Nie. Easka go muiten, sáhttá dakko. 2 minuhta vel. Aga dan, dan guokte, beassá dan mielas. De in mun dárbbaš dan. Ja, mun dieđán dáppe lea gollen dakkár. Smakkan geargat. Nie, doppe lea bustáva, jo, ega, mun sáhtán gahččat huls. Stáverkko, jo, nie. Nie. Yes! In mun gille lotti váldit. Mii dien lottiin. Ja, de mun bessen dan olbmo lusa, de mun bessen girdilit. Iskat. Nie. Seastit, beasan girdit seastit. Ja go mun dás ol dárá, ahte mus vel minuhta, spiella mun gulan musihka. De gal mun guđán vállá, nie. Ja mun seastit. Vai man galle proseantta mun dál ollen. Diimmu gergen vázzit, ahte 29 %. Oalle buorre dat dal lei. Ja. Na die lei diet. Jo, buorre. Dat mii dihtet. Muittán gaskkamus olmmái lei mu. Na mun galggan, oainnát, molsut PC, mun ferten galggan Hunterille bohten orrunbáiki, ahte mun geahččalit. De. Dá lea oaidnit makkár šaddá. Dieppe lea govva. Mainna dáppe lea govva, leago? Hä? Ai jo. Dien dat lei govva. Nie, de. De mun ferten dás de molsut, go lea dat lei, dál. Váldit eret duon. Nie. De. Ja de mun sáhtán dien váldit eret. Dien. Ii. Go dat dien galgá váldit eret. Nu. Ja nie, ii, nie. Nie de. Dá lea hulkki dat eret. Geahččat dieppe. Dieppe lea vissa ortnegis, áibbas buorre. Váldit dien eret. Bidjat duon. Mun ferten veahá ordnestallat dáppe. Ja de mun ferten dán rahpat. Dáppe oaidnit lonuhit juoga. Nie. Ovdal go joatkit. Nie. Nie, die lea buorre, jo. Ja mun bidjen vearro. Vearro beldiŋgga bidjen ala. Ja dál de vai, nie ahte vai veahá vel rievdadit dáppe veahá diŋggaid. Monitor off. Nie, joo. Dál lea die hortnegis. Galgá goit leahkit. Nie, min galgá doppe mannat. Mun lean molsome spela dáppe. Just dál molsome spela. Mun gergen, mun gal spela veahá Donkey Kong Country. Dulen. Mii dál? Na, nie. Ei, nie. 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 De mun lean molsome spela. Borre ka landen. Just molsome spela. Veahá deaddedii boaluid nu ahte. Joo. Jurddašan easka, Alan, na galggan mun spellat, ei, mii mat dahken, die dat galgá nie leahkit, nie, duot, nie. Jurddašan easka galggan mun spellat, galggan go mun spellat duon Zelda. Muhto in mun gillen. Mii leat Donkey Kong veahá buorbun. Zelda oainnát nu dulen guhkki. Dan galgá ollu spellat. Dál nu dulen guhká Zelda. Veahá jurddašan easka gánnáhago. Gánnáhago geahččalit Zelda. 2 diimman. Leago dat duohta? Hei. Leago dat duohta, 2 diimman gearggan, hei. In oro gal riekta jáhkkime dasa. Dohko spelat geain ođđa SNESin, diŋggan ođđa SNESin, dat dohko spelat. Dat mii Select Reserve, dat dihte lea boahtán ođđa bivdobáiki. Guhtemuš son dat lea? Parque Fernando. Guhtemuš son dat lea ođđa bivdobáiki? Min geahččat, dat min dahká, min geahččat ollu buorbun ge ja mannan Steam geahččamin. Guhtemuš dat lea ođđa bivdobáiki? Dál Steam. Oh jaa. Mun lean gullan Final Fantasy, dat maid gánnáhii spellat. Ala. Geahččat. Dihte bođii ođđa bivdobáiki. Mii guhtemuš son dat lea? Ii leat dál, go lea. Dás min geahččat. Silver Ridge Peaks, dat lea. Dat min geahččat dan spellat. Mun lean diŋgon ođđa spela, alan dan ja Jávret. Jávret, Jávret. Dás lei fiinna namma. Measta árvidan gii jo leat. Dál. Goas boahtán. Ja dat jurddašan easka, muhto goas boahtán dat ođđa báiki. This is the place. The supplies should be laid out, ready for you to pick them up. We need at least six water bottles, a couple of cans of peaches or whatever we've got there. Maid dat lohká láddi? Stack of flyers. Grab them too. Ja, jep, sihtá ii fal. Na, mun vieččan. Fantastic. Nie. The tower isn't too far. Dát fiinna stohpu lei ge. Ná fiinna stohpu mun in vel oaidnán dáppe spelan. Nie. Viežžat veahá, mii vuolgit bivdit. Mun lean ođđa spela diŋgon missa. Mun in dieđe goas dat bohtet. Beasan spellat. Inventory, makkár bissut mus leat, Grelck Drilling. Dat gal buorre. Oastit veahá vel lasi bissoluođa, min sáhttá vuolgit bivdit. .30-06, mun dárbban diet. Ja gal mus leat. Mádul dakkár. Na, mun lean maid diŋgon Street Fighter 2. Dego ealli. Ii. Na duo lea ge, duohko ealli, he? Na lea, dulen. Guhkkin gal die lea. Dii mii gal baŋkalit. Mii geahččat dan ja mu fiinna kiikáriin guhkkin go lea. 300, mii gal ollat. Nie. Bážán dasa, nie. Deiven gal gula. Muhto gosa ruohtastii? Dan mun gal in dieđe. Dá lea, boahtá go mu guvlui? Gosa manai? Ei, duo lea. Rohkkan mu. De čuoggasii, he? Na juo han dieđusge. Gean dál stohpu, he? Mii dieđát. Vai ale, blai, skuvlamánát mannet bussiin skuvlii ir sárret. He? Dát fiinna bivdu gula lei, he? Go mun dá hommán ovdal spellat. Bivdu-Birra. Gal dat Bivdu-Birra lei mu mielas veahá buorbun namma go Bivdu-Biera. Ja dat Bivdu-Biera lei sivus namma lehkeme. Mun gáttán ahte sámi skuvlamánát, vai dat gal gierdat gullat bissoluođaid. Duo lea vel nubbi ge. Addalin gal čámhassi, he? Dán ii rohkkai. Mii die lei doppe badjelis, he? Diet gal loddi. Na báhčá dassá go nohket bissoluođat. In váldán njuola ge. Dát gal dakkár bisona mii vel rohkkai, he? Oi, jámii. Dulen. Juo, gal dat skuvla, sámi skuvlamánát dat gal gierdat bissoluođaid gullat sin. Vai ge, sihtá dukmanat láddi. Dohko bajás. Válddán dál veahá niestti. Birget. Duol vel akta. Báhčal danne. Veahá oainnastit. Oainnaga váldit. Nie. Seammás mielde. Ii, mii vuordit go boahtá lahka, mun addalit njuolain. Die dat gal oain rohkká mu, mun vuorddán go mun sáhtán luo niestti váldit bottu. Go lea dál. Mii gal rohkká mu. Na juo han dieđusge. Die dat gal boahtá nala. Duol mus nubbi. Dát, oi. Báhtti, eai gal. Dá mus gal niesti, moatti vahkui niesti. Beassá olla rohkket, beassá suovastuhttit ja bisun. Sihtá ná dat fas jorggihit, dohko mus doppe viežžan bissoluođaid. Manná doppe badjin viežžame. Moatti diibmui. Makkár moatti diibmui? Ja gene bison. Ja lei biesta. Mas die. Ielda biesta lei dieinna. Mun doppe geahččamin sarvvabivddu duon nu geahččamin bainnit. Orru hui várddus báiki leahkime. Mat dál eallit dál lei? Ii ge. Dáppe han áigá turkey. Dessa olii turkeyt. Na voi dulen, turkeyt. Mun geahčan, gas dat turkeyt lea dáppe leamaš. Eai ge die, die ii. Mule deer. Die lea maid muhtinlágan ruoigu. Mule deer leaččá goit suopmelaččat lohket. Olet mule deer. Gearggo mii dás oaidnit dáppe. Mis dat ruotstit? Dál ii, die gal lei divrra, die. Makkár eallit dál dáppe leat? Ii dága turkey ja mule deer. Son lea go ealli. Makkár FPS, 60 FPS, gal dat dohkke. Sullii seamma go konsolain speallat. Makkár diimmuid birra sártnut, Allan dán. Mii dieppe lea? Dieppe lea bison. Dieppe lea bison, ja mun gal jo báhčan valmánga. Mis dat dahká ná, oainnat go mus nu gullá gas FPS. Dáppe galgá verddán deaddilit dalaid. Grafihkkakoarta overclocking. Badjel dimmu bidjat, overclocking. Badjel dimmu, ii leat badjel mu, badjel diimmu. Dat lea overclocking. Nie. Loktanii go juoga. Loktanii 10 FPS. Dulen. Leago munnje vai leago jaurihin čátteme. Dá dat buorre bivdobáiki orru leahkime. Orru veahá muittuheame Suoma beale Giehtaruohttasa dat. Heahttá gula, Heahtán han láve. Ii dat jurna. Gos die garjá lea? Manan gas garjjá báhčit. Voi, nu garjá. Ii. Dás mat válmmas bissá bidjat dan stuorra luođa. Nie. Heahtán, ii gal Heahtán, muhto ii lean stuorra várri dat Heahttá, go mun muittán Heahtán go ii lean čierastan mielde. Gos lea sáhttá, die gullo ealli. Gos lea sáhttá čierastallat dáppe Heahtán. Sullui dahká, ii gal sullui dahká dat Heahttá. Geahččamin várddus báikkáliid. Dá dat fiinnis. Manne. Sihtá láddi mu mannat doppe. Gal die diŋga lihkkasan duoppe. Viehkat bajás. Muhto dat lei oaidná mu eallit. Dáppe leat eallit birra. Oidne go eallit gos dat. Geaima várddus báikkáliid. Dulen. Gullo juogalágan ealli. Sihtá duoid viežžat. Ii dat. Ai, esa go viežžat. Čáhcebohttaliid. It's great to have a hunter like yourself around. I'm grateful for your help with the supplies. I can't wait to hear your Silver Ridge hunting stories. Things have been quiet here recently. Silver Ridge. A hunter of your caliber on the reserve. Juo, juo, nie. We're gonna show folks that this is still the best place in the Rockies to hunt. Buorre, juo. Amerihkká dálge. Working with us. We were able to convince Remy Warren to visit, and he's been logging. Remi. Solo hunts out here for a week or so. Remi lea sihtan boahtit mu guossái, dihte. He's got a decent following online, so hopefully he's impressed with the reserve. When I proposed using social media to promote the reserve, the board were a little hesitant. But they're giving us a chance to try something new, and I'm sure it'll be worth it. Muhto dat mii lea veahá suddu dán spealun, dat sávvamis joret boahtá. Maid muitalii láddi? People come out here just to visit the lake. I'm fine with people standing on the shore. But until we know exactly what's going on, we need to keep people out of it. Dihte dan dalle láddi sárdnut válmmas. I had these flyers made up so we can pin them to our bulletin boards. There's a trail that leads straight to the lake, so I'd like you to pin up one of these flyers at the trailhead. Nie, dego. Dulen láddi mii girka. And why to avoid diving in. It's not much, but until we know more, it's all we have. Juo, juo, mun dieđán. De. The lake is beautiful, and it's always pulled in visitors. It still looks. Dagan nu. Bijan eret láddi. In mun šat joavdda muitalit. Dás sávvamis dás, vai dalle 2017 dat bođii dat Hunter-veršuvdna. Sávvamis dás boahtá dat ođđa veršuvdna gos dat go juobe sáhttit ealli váldit vára ealliin. Na manná sin njuovvat dahje na dikšut náhkiid dahje borrat dahje juoga dahkat diekko ealliin. Mun lean álgán speallat ovtta spealu man namma lea, die gal, dego loddi, ii. Mun álgán speallat ovtta spealu man namma lea Russian Fishing. Ja dat lea vel somá, dat lea veahá eŋgalabuollu deami. Dat lea vel somá dan go dasa guolastit. Ja de dagat, rievtti mielde dagat, dagat bassit guliid. Suovastuhttit dahje na goikadit guliid dahje vuovdit. Na dat lea go juogalágan meinnet dan ieš dan guolasteamen. Na dat lea veahá suddu, dás ii leat makkárge meinnet, dás dušše goddit ja báhčit, goddit ja goddit ja goddit. Dat ii leat riekta, dat ii leat nu sámi simulator, muhto dat Russian Fishing, dat lea albma sámi simulator. Dás han sáhtát suovastuhttit guoli ja juhkat vodka seamma áigge. Doppe lea visot sámi guolit, na doppe leat čuovžžat, doppe leat rávddut, dápmohat, luosat, hávggat, njágát, visot min sámi guolit. Dat spealu. Dás ii lean go dát, dás. Muhto mii luosaid, The Russian Fishing dan namma lea, no, das árvida makkár guolli dat lea. Veahá vodka máhku vai. Go ii oainne elliid. Geahčastan kártta. Mii lei duohkai deaddi. Mii dieppe lei, de mu lei dearda lei dissa dieppe, din guovlluin. Gal vel sora báikán dál gal lei. Duola mus doppe, juo. Duolan diehu guovtti juolggi njoarai dakkár siivu. Meinetgo ii leamaš dat fággenjunni? Dat lea dat dábálaš, dat lea min luossa. Dat seamma luossa go mis dáppe lea. Dakkár luossa dat lea, árvidan dat lea gal dat mii gohčoduvvo Atlantic salmon. Na dat mii min merrii boahtá. Dat luossa, dat lea dat Russian Fishingis. Ii dat leat fasttes luossa go doppe, mas dat fággenjunni, go doppe Kanadas. Ii dat luossa. Leago ealli? Oainnángo mun juoga? In. Oainnán go leat mánát mannan skuvlii. Eai leat goit vel boahtán vuordit busse. Viehkat dál dáppe, soaitá juoga gávdnat. Dat fasttes luosat main dat fággenjunit. Maid lávejit National Geographicis oaidnit ja dain BBC-prográmmain. Main biertnat gáikot luosaid. De main dat ruksesta go čielgi. Juo, juo, dat ii leat dakkár luossa gal dan spealus. Dábálaš dat min, min dábálaš luossa, sámi luossa. Doppe lea spealus eanaš dat min. Juo, ja ilta hei. Doppe lea spealus eanaš dat min, dat lea min duottarguoli goit gávdná doppe visot. Mun lean goit, luosa mun in vel darvehan, mun lean darvehan goit, leago ealli? Mun lean darvehan dat rávddu, mun in nu guhkás ollen, mun lean darvehan rávddu. Mun lean darvehan, na vuskoniid, čuovžžaid. Maid dat mun vel darvehan? Čuovžžaid mun darvehin, das čuovža, juo. Eanaš dat čuovžžanáli guolit gal das gávdnojit das. Duo, geahča go ealli. Ii. Das gal visot dat čuovžžanáli guolit, dat namassii dat nálli masa čuovža gullá. Vuskoniid mun lean goit darvehan ja njágá, muhto njágá mun darvehin dakkár, oggon máđuin. Darvehin njágá. Vuskoniid ja hávggaid, daid gal darveha dakkár bastevuokkain ja dakkáriiguin. Na mun geahčastan, na mii guovžža birra jearrá, go lea guolástanspeallu. Gal die ealli. No, okei, máhttá veaháš čállit. Ollu buorebut go maid mun máhtán. Dego ealli. Ii, biestá. In jáhke mun gávnnan ovttage ealli viegadettiin, na. Viegadettiin ii láve gávdnat ovttage ealli, lea dat bisánit. Juo, mun in goit guovžža vel darvehan vuggii. Ja vel somá, spealus vain sáhttá ieš dahkat vuokkaid, sáhttá ieš dahkat vuokkaid, bastevuokkaid, ruovddi sáhttá suddadit. Ruovddi ja dahkat bastevuokkaid ja. Oi, na guolit. Dáppe leat Giehtaruohtas unnán eallit. Jáhkán oidnen juoga dobbelis dan siste, vai oainnán mun duššiid. Ii lean gal mihkkege. Mii guolástanspealuid vai? Ja mun in jáhke, The Russian Fishing, das ii leat dolgevuogga. Dan mun in jáhke, das ii leat dolgevuogga. Dolgevuoggaguolásteapmi ii leat gal, muhto visot bastevuokkat ja dat spinnerat ja máđuin. Na doahppal ja máhtu, de dan sáhttá oaggut. Muhto ii leat dies dat dolgevuogga, ii leat gal. Vaikko mii lea, tips. Tips dasa Russian Fishing 4. Dat vel dasa lassin. Mun in dieđe gávdnogo 1, 2, 3 ja, 1, 2, 3 ja mun burjjat dál. Muhto gávdno vel okta dakkár guolástanspeallu gos sáhttá jieŋa alde guolástit, dat rudne dahkat. Dan mun in muitte mii lea, Ultimate Fishing vai vaikko mii, muhto nu duođaid dat lei heittot. Russian Fishing, das gal lea vel buorre grafihkka ja hui buorre dakkár, animašuvdna lea buorre ja. Mun spellen Ultimate Fishing, das vain go bálkesta vuokka, dat ieš dat láigi, dat gárni, dat ii mana čáhcái doppe gos dat vuogga lea, dat hui, dat ii leat nu buorre. Bivdit guoli jávrris, dat ii leat nu Russian Fishing, dat manná bávkkanassii. Ja dat lei somá oaidnit. Ja mun veahá váillahan dás spealus, dás ii sáhte gal, dás spealus, dat mii lea váivi dás spealus, dat lea vain, dás hui lobálaš bivdu. Na mii lea, dat ii sáhte njealjejuvllagiin vuodjit ja vuojedettiin báhčit. Dat lea veahá váivi dainna spealuin. Dat lea nu lobálaš, measta váivi. Muđui gal lea hui somá. Geahča, jávregáttiin dat lávejit eallit leahkit. Juo, ii nu ge mihkke. Ale bissu vánnus. Jus dás galgá drive-by, ja mun lean geahččalan boahtit dego albma sápmelaš, vuodjit njealjejuvllagiin ja revolveriin báhčit, muhto ii mana. Ferte njealjejuvllagiin vuodjit, de go jovssat ealli, de ferte njuikestit njealjejuvllagis eret ja de báhčit revolveriin. Mun lean moddii geahččalan, vel somá go lihkká. Mus lea vel nu buorre revolver, mun sáhtán ovttain bissoluođain goddit ealli. Mun geahččalan gal, mus lea rievtti mielde njealjejuvllagiin vuodjit njuolain de. Njuikestit eret ja njuolain addalit. Juovssain addalit. Dullen Giehtaruohtas, dáppe lei heaska. Ii, dat ii šat makkár, ii šat, die lea ealli de. Dat han ealli. Geahčastan mii elliid. Pronghorn, dat lea. Galgá geahččat go oaidná gal bean dakkára. Dáppe lea okta, dáppe lea vel nubbi. Dieđusge mu vel áicá. Die manná go biilaluotta oainnán. Oainnán go dáppe skuvlamánát mannet bussii. Ai oainnán. Ii mana ovttage bissuin báhčit go čohkká njealjejuvllaga alde. Mun áiggun geahččat man guhkkin diet lei, de mun finan 200 mehtera. Ja sirge boahtá beallái, njuolain báhčán. Áhte go mun velledan dás. In jáhke mun oainnán jus mun velledan. In. 150, veahá badjelii, mun attán seamma hassii ge. Juo. Dat gal jámii báikái, čuggasii. Die nubbi. Mas dat? Dat gal, dien gal báhčit. Dáppe Giehtaruohtas imaš eallit, diet gal eai jáme vel. Dat lei vel oktii báhčit. Vai nu guhkás gal ollii. Ja ollen nu guhkás. Vuordde jurddašit, mii dat su, duo lea nubbi, okta vel. Mun serges bissoluođaid. Bissoluođaid deavdit. Ja mun gal sáhtán dán vel báhčit, jus dat ii mannan. Amma dat ii ruohtas. Ballá gal. In dieđe lea. Guhkkin diet gal lea, vaikko 400 mehtera, dieđusge. Mun geahčastan, finan giikariin. Oainnán. Ja 300 dien, dáppe leat guokte. Golbma, dá lea okta vel. Mun dal vel gal válddán kiikára, mii geahččat makkár árvu diein. Gos dat lea? Duo lea okta. Go dás vel okta áigu lahkosii. Mun jáhkán gullo, go dál leage. Duo lea bistá siste. Manai go duo, ii leat vel mannan gosage. Ja mun gilbán, mun válddán duoid. Man guhkkin, dieđe. Ja veahá suddu go dás bealli ii sáhte vuos dakkár suppressora. Dakkár mii mudde jiena veahá. Dat lea veahá váivi. Geahččat maid duot dahket. Diet lea, muitit, diet lea 300 ja diet, mii sáhttit báhčit maŋŋá go dán gearggan. Diekko mii geahččalit. Voi, nu go eanet, ja. Na soai go dat manná. Eai. De, sillu ja molmma. De rohtuide manná, mii báhčit vel duon, duo lea 300:s. Geahččalit go mii eanet báhčit, vuordit veahá, beassá dien geahččalit báhčit. Ja jámii. Ii vuordit. Na stal láhti. Ai, duo, min ii go. De, ii mo jákme de ollenge, hä? Ii. Ja hui suddu go dás eai leat dat suppressorat. Na jaa. Báhčit dien. Jámii, ja ne, čuggasii nugo báhčen. Dulen, dáppe dat leat eallit. Pronghornat. Mat dat vel leat sámegillii? Lasta. Jus livččii nu. Dálge jo. Ja pronghornat leat vel eanet. Dulen, eai bala bissoluođain. Lea dat imaš, ja gal dáppe Giehtaruohttasis, dat gal eallit hárjánan bissoluođaid gullat. Ii leat imaš, dat eai balage. Ja go Giehtagiera dál oidnen, dohko lea viehkan stuorra, Omasvuona beallái, jogo Storfjord beallái, doppe lea dakkár, dat Gilbbesjávrái vuodjá, dat lea máselggi badjel. Leatgo mus rievttes diŋggat? Juo. Rievttes bissoluođaid geavahan. Duo oidno vel okta. Na juo, tietenkin. Geahččat. Ja gula, Giehtaruohttasa eallit dat eai bala. Sii. Hárjánan gullat leat bissoluođaid sii ovdal. Ii leat vuosttaš geardde gullan bissoluođaid. Dat gáidan ja guhkás. Vuordit veahá, sáhttá ihtit veahá. Na buorre eahket, Heili Pii. Niskái. Diet gal. Báhti. Muitit, dál dat manai juohke guvlui. Mun dál ollen dieđusge Giehtagierragii ja Giehtaruohttasii. Duon Omasvuona bealde, Skibotn ja Storfjord dárogillii. Ja áhppa dakkár eallit dat eai bala bissoluođain. Suoma bealde sámit han lávejit bávkalit. Bissuiguin dat sii vihket ija beaivvi. Ii leat imaš, dat eai bala. Gosa manai okta ealli? Son čuggii čiehkái juosat. Somá fas Heili Pii oaidnit. Dulen. Ja duo leage. Na goddit vel dán. Okei. Diet lea durki ja diet lea oidnon, okei. Dat loddi, mii dat loddi, na mun ferten dakkára nai báhčit. Dat gal jámii. Na jus stuorra ealli, mun geahččalin čámhassin, ahte dat ii eale nu guhká bisun. Gaffelbukk. Dat lea bargu mus dakkárge. Na geahča, mun hálidan diehtit mii lea suomagillii. Okei, level up. Mii lea suomagillii? Heili Pii gii nai boahtán, dat láve nai leahkit čeahppi suomagillii jorgaleaddji. Gos dat lei, gosa mun báhčen mu durki? Duosa, duo bistet sisa. Hanka-antilooppi se on. No niin. Hanka-antilooppi. Gos dat lei mu durki? Ingo mun báhčán dasa mu durki? Duo leage mu durki. No niin, se on hanka-antilooppi. Dasa durki, mii dat lea dárogillii, in muitte suomagillii. Geahča dál man fiinna durki. Dan mii gal govvet, dan mii leat oahppan govvet. Dahkset nulla halje diŋggat. Nie. Okei, ovttain luođain goddin, he? Juo, dat muittuha munnje, mus ii leat rievttes bissu. Dat lea fas bygga, he? Juo. In sáhte bissu váldit. Mun niskái dal, geahččat makkár heagga sus lea. Very low. Mii mannat vággái dál duollá. Haarukka hypätä pukinhyppy. Juo, durki lea ainut, kalkkuna, juo. Turkey. Mun gohčodan durki. Mus ma dieđe duoppan viežžat. Kalkkuna. Lea gal dat duoren kalkkuna, duosa kalkkuna. Mun sihkkarit curtara vánan dihtora sisa, mun in sáhte bissuid dal váldit, in mihkkege. Dat boahtá ealli, muhto mun in sáhte mihkkege dahkat. Ii leat guorrat dieid jápmima. Doppe leat dakkár, mat dal leat hanka-antiloopit. Kalkkunat. Leatgo duoren kalkkunat? Ja dál, he? Ja die lea fas okta hanka-antilooppi. No niin. Dáppe lea fiinnis Giehtaruohttasis, Giehtagierragis viehkat. Mun válddán vel dieinna. Dieinna, mun dieinna válddán buori lulu. Kalkkunat. Ruoga váldit mas, mu ja. Vai dál velketa. Just. Dáppe lea somá hirbmat báhčit. Ja mun dárbbašan, manan niskái, mun báhčen ealli. Haarukka, ja haarukkakalkkuna se on. Haarukka, leago haarukka vai lea harukka? Gea, lea okta, dulen juo. Dáppe leat ollu eallit. Galle ealli mun dál báhčen? Gaffelkalkkuna. Mun in dieđe. Diet ge diŋga dat lea Googles, dien dat dal sáhttá iskat. Manin dat lea nu ja manin dat ii leat. Eli dál lea ain dat okta haarukka, mii lei honka, hanki, hanka-antilooppi. Vai leat haarukka hypätä pukinhyppy. Vai Amerihkás lea váldit mas riikka juovret. Jus manat Englándii, doppe lea olles eará giella go Amerihkás. Dahká sáhtá vel, ja, ge lea dulen, dál leage okta. Mii lei, mun in dieđe, vai doppe lea bisánan. Mun in sáhte maidege báhčit, mun silti. Mus lea čorbma mannan dihtora sisa. Ge, čámhassi. Čuođmás dákta, de mun báhčen. Ja, mii fal dainna. Nie, de ferten mannat, gártán dás girdelit duohko mus dohppui. Ja soaitá dál ges doaibmat. Sávvamis goit. Mii sáhttit maŋŋá geahččat doaibmágo. Juo, de, ge. De gal. De mii fas. Now we're gaming. Rifle ammo. Duo lea. Oasttán mun dakkára lasi, mus han lea ollu ruhta gártan. No goas dal, Heilipii, goas don muinna fas boađát bivdit? Diekkár mun dál. Gos dat lea, duo lea mu njuollahomma. Tracer, diekkára mun oasttán. Nie, na mus moadde njuola nai. Šaddá heaitit. Ja. Na juste, na dat turkey lea oainnat Amerihká loddi. Dat lea Amerihkká, dat lea Colorado guovlu dán spealu siste, muhto mu aivve dat gal gitta Ruoŧas, gitta Girjás doppe juste. Nie. Gos mun dál, mun geahčan dáppe, mun lean báhčán. Jus mun in viega duon guvlui, mun geahčan duot beassat. Nie. Kilomehtera váldá. Mun in oainnat gille njealljejuvllagiin vuojašit. Mun in oainne ollu elliid. Dáppe soaitá Absalom nai boahtit. Gitta Girjás, gitta Ruoŧas Absalom sogguhat. Oo, ja du silt. Ii sáhte pro gamet. Dulen. Vai ii leat sadji. Muhto sáhttágo pro gamet dainna? Dat lea jearamas. Jus ii čága Hunter, no pro gamet dat gal sáhttá liikká. Sáhttá viežžat juoga Elasto Mania vai juoga. Gal mii ii váldde nu stuorra saji. Muhto Hunter, dat ii váldde nu stuorra, 20 gigabyte. Fertet váldit eret daid álásrivgufilmmaid, fertet váldit eret dihtoris. Čáhká eanet. Veahá visot, buorre go jorrat orru veahá historjáleavssuid dáppe. Visot oainnat gal skuvlamánát duolla, dat busse vuordimisge. Oh, Minesweeper pro game. Dieppelet. Dieppelet fas, mii leai ges namma? Haarukka hypätä pukin hyppy. Nyt. Katsomaan nyt. Vai nie kommentejit dáppe. Ja mun lean veahá seahkanan juovret. Leaigo nu ahte dat pronghorn, leaigo dat haarukka hypätä pukin hyppy, vai leaigo hanka-antilooppi? Ja Heilipii, mun jáhkán otná nuorat dat eai láve. Otná nuorat dat eai láve vissa seastit álásrivgufilmmaid dihtorii. Oi jaa, nu ahte mii sáhttit India loddi, ehtela. Makkár ealli lea dáppe leamaš, na iskka dál. Ja leige, mii leige hanka-antilooppi, mannan dohko guvlui. India loddi, mii dan gohčodit? Ruksesbahta, vai ente sirka ruksesbahta? Geahča, dál lea várdosbáiki. Oi, nu gal eallit dál dáppe. Juo, ii oktage ealli. Juo, na nuorat eai šat seastte filmmaid dihtorii, nugo mii dagaimet dolin. Vai nugo mun lean gullan dolin lávejit dahkat. Jiehtanas vuonccis. Vel buorre namma. Geahča die lea ealli, ge. Dulen. Mii dat duohta bál. It somá diehtit. Mii dat dál bál diskuteriimet. Bison, jerra, bierdna, jaa. Doppe gos doppe lea go buorre guohtun. Bierdna vástidii, ii leat dál nu. Dat lea čas golbma, ale mas čoaggimis sarrit. Jaha. Duo lea vel okta ealli, he. Juo, die lea gal jiehtanas. Jiehtanas vuonccis. Mus lea ealli dál. Muhto dál lea gohmot gal dat ealli, na go ii báhče vist, he. Dál go geahčastan ja finan kiikkáriin guhkkin gal leat, mun geahčastan bierdna guhkkin gal lea. 300 mehteris, ja na dat jiehtanas vuonccis lea 200 mehteris. Jaha. Bierdna, mun bážan du ná bissuin. Na, se bidjat luoret. No. Dat son ealli suhtui. Duoppe. Ii leat mule dier. Na, mii dat, vai dat maga, mii dier, maga dat lea ruksesruigu. Go geahčan jus manan 150 mehtera. Galgá vel váldit duon bissu. Ahte gal vellet. Tietenkin. Katso nyt, pojat. Bullet time. Kerkan mun báhčit, ahte álggun bážan, vai mun hálan bierdna goddit álggun. Álggun bážan bierdna ja de geahčan buffela. Ii buffela, muhto bisona. Ja jiehtanas vuonccis. Dál. Ja die lei man guhkkin, dat mii hui dárki dál plánet, got mii áigut dahkat. Juo, ja 300 lea diet. Ja duot lei 200 mii suollalis, juo. Jámiigo? Ii. Dulen, ja duođas dihte. Juo, die lea dat jiehtanas vuonccis, ii leat gullan mu. Ja buorre. Geahčastit mii gosa manai. Dat jámii, buorre. De mii báhčit jiehtanas vuonccis. No, vel lei, mii láviimet dat Windows alt. Álo muittán, dalle go mun ledjen, geahča, die lea okta bierdna, he? Lei, dulen. Dalle go ledjen allaskuvlla oahppi, vai mun šadden dan mu allaskuvlla dihtora álo doalvut dohko IT-osakii divusii. Mu dihtor dat lea billánan. Báhčit duon bierdna álggu. No. Dat jámii báikái. Aha. Geahča, leat gal bean eallit. Dulen eallit, dat eai gula mu ollenge. Ahte na. Ja vel nuorran láviimet. Muittán Frank, Frank lei gii barggai IT-osakis, dat barggai go dalle lei IT-hoavda. Frank, mu dihtor lea billánan. Ja go ii bargan Sámi allaskuvlla IT-osakan. Bohtet, oahppit bohtet. Mus lea dihtor billánan. Na mun gal bážan dan jiehtanas diŋgga. Gosa manai? Vai duo lea? No ja. Ja mii dieđát. Ja mun addalan dan bisona, mun addalan dan stuorra bissuin. Ai, mii šaddat veahá vuordit. Na gos don barggat, IT-osakan? Ahte gos dakkár váttisvuođat dain du olbmuin, geaid don veahkit. Mii dahkat ná. Jus mun báhčestan bisona, rohkkáha, boahtá mu rohkkáhit. Ja mun sáhtán njuolain addalit. No. Oja. In mun gusto dárbbahan. Juovssain bivdit. Jaha. Dat gal bean eallit. Mii geahčastit oidnojitgo bean eallit. Go ná várdobáiki. Iige gula mu. Dáppe šaddá bivdit ija beaivvi. Die lea biestá. Duo lea. Die lea biestá. Die leage, Heilipii, die leage olles bisončora. Dat ii lean oktonas bison, dohko dat lei buot ain su birra, birra ostibin veahá diskuteret. Oja, Joret, dus diekkár leamašan. Na mii, gohčui čoavdit dan. Joret gohčui čoavdit dan váttisvuođa, go sus ii leat poppippe, mis ahte máksit. Gea dien okta vel bisánan, ii leat biestá. Ja mii oaidnit, leago mun olu ruovttamus. Mii ahte mii suoidit sáhtii ahte die lea, mii ahte dat lea jiehtanas vuonccis. Miekka jiene biccá. Geahččalit gáppehanit. Ja in de bisán oaidnit hiasttan, sál lea, dat han lei biernnain ságastallan. Dat gal lea jiehtanas vuonccis just. Oaidná go guhkkin ealli, ha. Mii ahte oaidnit ealli hui guhkkin. Orun muitime, dalle go leat bivdime oppa Yukonis, ahte sarvvagáidda hui guhkkin jávkkaid vahkestakka. Gea, dulen. Nolgagálli. Gos die lea bierdna? Die lea gullo go sáinnin. Ai, oaidne ollugo máksá. Geahčat ollugo máksá dat hommá. Njeallje bealde, de min gal dan seastit ge, de min dahkat ná. Joo, dulen, no, dan barjeluđa. Na joo, mii dat lei geahččan dat olmmoš. Go leat diekkár diŋggat ihtán. Kilomehtera dohko sarvvadoren. Geahča dul, leago dien ealli? Na lea, geahča die lea okta vel jiehtanas vuonccis, min go addalit vel dieinna. Die lea 150 mehteris. Joo. Joo. Ja ii gal rievttes bissu dan just dakkár ealli báhčit, muhto ferte dohkket. Ja gal mus ferte dat leat mu jietna hommegat. Lea go dien ealli, hä? Na lea. Geahča, okta vel bisánan. Maid mii dainna dahkat? Mii gal duolle vel nuppi oidnen. Oidnen go mun nuppi? In. Guhkkin go lea, 300 mehteris. Ahte veahá lagabui njáhkat. Gos dat mu bierdna? Gáppi lehkit. Oažžu sihkkarastit. Duolle go dat nubbi ealli? Lea. De mii vel dál dasa, mii veahá báhčestit just. Dat lea giehtaruohttasis, gal lea valjit eallit. Ja bisseluorain gal ii bala. Hei. Ja vel akti ekká, dulen. Gula. Dahje, geahčastit man guhkkin dat lea, jiehtanas vuonccis. Diet lea measta, dat lea 400, mii 300. Mii báhčit diin ruđaid. Mun lepken YouTuben oaidnán die olbmá gii láve. Ja mii diet. Dat leat olbmát YouTuben gii láve diet, gal diet láve hui dán riŋget, dat lea Microsoft Support. Láve Microsoft Support, du dihtorii lea virus darvánan. Ja fertet dahkat nugo mun dajan dunnje. A mun lepte diekkár sitten muhtimin riŋgen. Joo, en tiedä, ja gal YouTuben okta olmmái gii daid láve stajidit, daid olbmáid geat riŋgejit, dat Microsoft Support, daga dan ja duon, mana konsollii ja čále dakko IP-adreassa ja de mun sáhtán du veahkehit. Ja dat láve daid stajidit, dat lea hui somá geahččat dáid ja daid dat. Gosa manai? Jámii go? Joo, jámii. Iige šat ihtán doppe. Mun lean, mun láven ja gea, bu dulda rohkaimet, de mun beasan addalit juvssen, gea. Geahča dál heilibbi, alde fas boahtá. De mun dal oktonas, oktonas riehpu. Ain ollegat malusat. Sait ollet. Dulen. Iige jáme, jo de. Dat skuvlabusse lea áigá mannan skuvlii, dat mánát, ii dat bala, Joret. Ja mun deaivan áhku vihtta geardde. Gos dat mu bierdna lea? Dat han gal gas luodda beallan just lehkii. Dá lea gal mu bierdna, duolle. Dat oaidná ahte heilibbi allaskuvla mu gieldán doallat ahte kurssaid. Mii sáhttit, dat mii galgá ná dahkat, gea. Seastán dat máksus njeallje beale. Nie. Mii sáhttit sitten maŋŋá čájehit mu trophy-lanja, gosa mun lean seastán mu hommegiid. Ahte doittinkai viežžat, ahte mii sáhttit mannat geahččat mu trophy-lanja. Ja gea dat ahte go CS ja PUBG, ja viehká johtileabbot jus váldá bissu eret. Mun lean just seammalágan alan. Mun galggan muitalit, munnje riŋgii, goas dat lei, ovtta beaivvi riŋgii okta rivgu. Dat lei gal, dat háliidii trading, stock trading opportunities. Dakkár dat háliidii vuovdit. Mii die lea? Ii ruigu. Oidnogat. Juo, die lea ge. Vuorddán váimmu. Nie. Vuoiŋŋa gal, vuorddán veahá, de min sáhttit eaddet, de 150 mehteris. Dulen. Kato, juo, ja mii ollaan nai. Juo, mii leat muitaleame. Juo, lea rivgu, stock trading rivgu riŋgii munnje. Maid dat lea hui máŋgii riŋgen munnje. Riŋgii munnje ovtta beaivvi, lohká ahte juo, buorre beaivi. Mun lean dunnje riŋgen ovdal. Ja mun hálidan dušše diehtit, ahte manin don maŋimuš geardde go mun riŋgejin dunnje, manin don dadjet fuck off ja bidjet eret telefovnna. Maid dat lea munnje nu hirbmat riŋgen, mun maid lohken, mun galggan dasa, mun lohken, garrudin ja bidjen eret telefovnna. Ja háliidii diehtit, ahte manin mun lean nu hilbat sunnje. No mun sáhtán, na ii han dat gassi. Go lean garrudan rivgui. Na, gal dat mii oaidnit. Riŋgii vánhis dás, maid mun galggan. De mun lohken, mun in hálit daid stock trading hommáiguin bargat. Mii die lea? Die rostekka ruigu, hä? Ei, manná dat goddit ođđa go váldit dohko ealli. Gos dat lea? Dál ge. De min ge sáhttit boŋkalit. Niskái. Addalit niskái, gal dat jápmá. Gal mii mannat guorrat. Sullii nie, sullii nie, Joret. Why you so mean? Adden hirbmat. Mus ii báŋku, na ii han dat. Dat oaidná nu, orui nu riehpu leahkit, mas nu eai sámi dovdat, ahte dat riehpu garrudan. Vuollemussi. Guhká bođii ságastit, mii, jáhkán, diibmu beale ságasteimme, bođii lisá, mu guoibmi bođii oktii bargui. Ja lohká gullan, ja mun nu ságastin dainna veahá mehelle mu birra ja. Muitalin makkár bargu mus, ja jerren sus, manin dat joatká bargat dieid bargguid ja ii diine rievtti mielde ruđaid ollenge ja dakkár hommáid. Dakkár sága mun sledde, ahte galggai ahte diinet ja dat lei várra buorre bálká ja. Guhká ságasteimme. Geahččat makkár čoarvvit. Geahččat makkár nummar dás lea, golbma. Dan mii eat gille váldit. Na, geahčas dál. Dulen juo. Mat dat leat eallit dáppe, mat eai gula, eai oainne maidege. Galle čuohte mehteris dál diel? Beannot čuohte mehteris. Ma válddán dien stuorra bissu, go sáhttá jápmit, go jápmá veahá buorebut. Čoamohassii dien, gal dat jápmá. Jo, duol manná. Dien mii sáhttit seaidnái speddestit. Die bođii jurdda, dien mii sáhttit, ma godden dan riebu. Dat lei buorre go jorggihii dat ealli, mun sáhtán čoamohassii báhčit. Na deaivá geahppái, soaitá váibmui nai deaivat, čuohki. Deaivvan, jápmá. Gosa mun báhčen dál, geahččat. Cirka ja guorra gos, okei. Ii, no organs hit, dulen juo. Soaitá liikká jápmit. Beassá seaidnái speddestit. Diel lea nai seammalágan ealli. Galgá dan guorrat, galgá geahččalit. Mun gullen čuikestit, jo gullen. Geahččalit joskus dego veahá ságastit, dat lea hui somá. Makkár heakkas lea. Gal dat soaitá jápmit. Guorrat veahá. Jo, jámii, dat jámii, beassá seaidnái speddestit, dat lea buorre. Gosa jávke luottat dál? Jo, dat jámii heti. Mun muittán, mun oktii dájen ovdal go Windows riivui go hirbmadit ja maid, mus ma dovddastin ahte na juo, mus lea Mac-dihtor. Ja juo suhtai. Geahčas! Dan mii gal fertet riebu govvet. Geahčas, dat helpii, mun lean oahppan govaid váldit. Dulen. Dien beassá speddestit seaidnái, jo. Nie. De mii dahkat ná, mii eat gille, mii galgat mannat geahččat min viesu. Mis lea hirbmat lágan stohpu. Dat lea veaháš, mii dat lea, gohčodit speallu, RPG-spealla dat. RPG-spealla, character development, mus han, muhto mu govven ability, dat han buorrána dál. Mii mannat geahččat dál, ge, mus lea dakkár. Dál. Mun in muitte guhtemuš dat lea. Leago dat vuosttaš vai nubbi, mis manná dat vuosttaš nubbin. Mun geahčan, mii leat govve heske go lei njeallje. Mii leat gal dá, ii, ii lean rivttes. Mii leat dahkat. Duosa mannat, nummar 1. Geahčas, geahčas, mii dál olemmit. Geahčas, dá lea, vuoi dulen. Mus lea sarvvabivdun, mus lea okta návdi ja duol nubbi návdi. Ja de gosa mii galgat daid ealliid bidjat. Hei. Mii dá, ma dasa sáhtán ceggestit. Oi, dasa in sáhte. Ma dies sáhtán, sáhtán dakkár jiehtanasa. Dasa ma ge bijan dán láhkai. Dulen jo. Na duosa. Ajá. Sáhtán duosa návddi. Okei, mun dagan ná. Bijan duosa ovtta návddi. Ja válddán eret dán návddi. Mii dasa, mun ge, vitsi, what, what, what. Dasa manná, dasa manná. Dieđusge multi-mount, dat lea issomin mohčen ge. Mun galggan geahččat mannat, dán ge mun galggan just bivdit, ferten bivdit daid bohccuid. Mun galggan geahččat, manná guokte Alpha Wolves. Oi, golbma dego, mii leat ovtta vel dárbbašan. Dego sáhtán oastit. Sáhtángo ma, okei, jo! Ii, mus ii lean Grizzly Bear, let's go Grizzly Bear, mun geahčan. Mat dat lea, gohtagai dahkat. Nie. Ii, Black Bear, dulen. De geahččat gal Black Bear. Mun geahčan ovddalgihtii geahččat dan. Red Deer. Oi, ja ge, jo, mii lea, han sáhtán cegget. Grizzly Bear. Kánske just grizzly, jo. Dulen, ma sáhtán ovtta návddi dieđusge, sáhtán dakkára cegget. Jo, muhto návddi mii gal váldit eret. Nie. Bidjat ovtta duokkára. Ja duosa bijan nuppi návddi. Geahčastat go poliissat bohtet rassia dahkat. No gosa mii dan sarvva ges bidjat? Dulen jo. Geahčas diekkár. Lea gáppi eanet. Mii dás, dat ii daga maidege. Mii dat dás bidjat nuppe beliid birra, hä? Jo, ii. Na duosa. Ii. Na ehkä, mii dat dás. Ii. Sakta birra vel, gos dat soahpá. Geahčastat go, vuoi dás, dat ma dás bidjat birra. Na dieđusge, ge. Var veivve. Áhkká dat lea go boahtá mu vissui. Dat lea buorre. Got dás galgá beassat eret? Nie, just, gos ma ledjen? Silver Ridge Peaks, just. Dohko mun galggan, ja. Mun in muitte, mun muittán, mun lávejin PS2:s speallat Resident Evil. Mun in muitte leago okta, guokte, golbma, njeallje vai vihtta. Ii go dat lean njeallje. Geahča dulen. Diet dat lea mielahis. Hirbmat lágan čoarvi. Boahtá vel mu guvlui. Hä? Diel, jo. Ma vellen. Dat ii oainne mu. Go lea dás dal ilbma, hä? Ii, diel. Deiven go ma? Dál mii gal váldit mönkii. Diel lea dieppe. Oastá veahá bissoluođaid, mii váldit njealljejuvllaga, go galgat dan vuojistit. Soaitá gávdnat veahá ealliid. Mii, ma dárbbašan njuolaid. Je, gal lea mus ovcci, jo, váldit oastit veahá njuolaid. Jo, na olu giitu, Áili biigá, bohtet geahččat, somá lei du fas oaidnit. Dál mii gal váldit mönkii. Musta mönki. No niin. Duol lea ealli. Ii, dulen, ma balden, dii vel duol manná ruohtta. Jo, dulen, ma gal dan balden. Ná, mii váldit njuola, buorre ráhkadit drive-by. Dás ii mana vuodjit badjel, dan ma in muitte, dat nu suddu gal, gal nu lobálaš spealla. Dál, deaivvan go mun, hä? Jo. Diel lea, árvidin, diet dat lea ealli mii manai johkii. Dat hui suddu, dat lea nu lobálaš spealla, das ii sáhte vuodjit ealliid badjel ge. Die dat lea ealli, mii manai dál jo. Ja dál lea jápmán. Ja ge, go njealjejuvllagiin vuodjá fiinnaga dat olmmái. Gal ma dakkár Sámi simulator. Bissu čielggis go lea njealjejuvllaga alde. Oainnát go gos guvlui manai, gos dat. Ai, jus mun vuoján ealli nala, dat ealli. Ja go mun sáhtten leahkit dakkár waypointa dáppe just. Duon guvlui. Jus mun vuoján ealli nala, mun sáhtán ieš heikka. Dat lea veahá váivi, lea veahá, in dieppe liikká. Veahá váivi, just de, nu lobálaš liikká dat spealla. Oidne go beallit. Ai oidne. Mu gal gan ballán. Stallis lei leimas. Dál gal muittán lágan álgoálbmot. Borrat guoccajit. Juo. Gal orru gal eanet urbáidit lihkeme. Juo. Lávii rohkallat. Ii ge mus leat dakkár. No. Nie, dat mii die doppe leat jeahtánas vuonccát. Mii leat hirbmat hupman dás ahte lei muhtun lágan dakkár sámi modda dán spellii. Ja go dás galggat speallat hardcore mode, de lea, dego diekkár hui jeagis horehtii. Juo gearddi báhcet bissuin, dat ciellá ja ruohttá doppe čižžážiid hohku ja ii leat goassege jaskat. Dat lea hardcore mode. Bisonaid mii gal juksat njealjejuvllagiin, mii eat geaža illit, lea hui váttis juksat. Bisonat van hiin go ruhttet. Doalge. Dál mii vuolgit dahkat drive-by. Makkár bison. Kalle dat gottii, Kalle Oulis Juhán gottii. Makkár dat su luohti lea? Dulen go lei suhkkes vuovdi. Sáhttá gávdnat bisonat. Erenoamážit go vuoján soagi mielde vuoján bajás. Go in gávnna ovttage bisona. Heitot go ná suhkkes vuovdi lea. Gos dat leat dat bisonat? Dál lea vuhtii mannan diehko guvlui. Ja minne iskkat, ja pronghorn, ja lei dat, ja lei gal dan namma suomagillii. Ja dáppe de rahpasii veahá várddobáiki. Sáhttá oaidnit juoga. Ai johkagádde ge, jávregádde. Dat lea veahá heitot, mun lean sihtan Kolström oaidde. Ođđa sykkel orru munnje. Veahá geahnohis sykkel, dat gal. Die lea, die lea manne bisonat. Die mun gal juvssan, die ii oro suohka dieppe bealde. Ja de heŋgagi, dulen. Ii. Juo, ii, juo, bessen gal eret. Duol manná luohká, manne bisonat doppe nuppe bealde. Dulen lea jovva. Mun in sáhte rasttidit dan, dat bálkesta mu fas duohko maŋos guvlui jus mun vikkan rasttidit ila čiekŋalis báikkiin, muhto die gal árben manai. Gosa dat manná? Dál ruohttá gal luohká bajás. Dál ge. Ui, ui, ui. Oi, nie kuonti, duol manná. Dáppe lea stuorra, okei. Deiven go ovtta bisona? In ge deaivan, dulen. Deiven kamma. Gosa manai, mun muittán, fas joatkit dan njealjejuvllagiin. Bes, dat ii beasa. Dulen. Mus lea geahnohis njealjejuvllat, dá mun vuorten nogai. Gosa manai? Dál gullo. Dál. Maid dat bargá? Atán akti diekkáriin, ja válddán das njuolaid. Dulen. Na, buorre itsá. Ale leage. Leage nu go mun nu viinjága olmmái, oainnát go. Dulen lea juonas ge. Juvssan kamaribu. Dan gal dá mun easka báhčen. Hui lea juonas go ná viinjága. Deiven kamma. Dulen ge go dat viinjága. Has mun ferten dokkara váldit. Ja mun vel válddán njuola. Deiven go maide dáppe? In. Dulen lea juonas go ná viinjága. Gosa dat manná? Ja dat bajás vai vulos. Ii gullo šat. Helskáhttii. Dál lea ge. Dulen, juste die ale. Skurdnjagan. Ii ma gal deiven. Dá lei hirbmat biu, dán dá lei. Sáhttet váhkkestaga. Dál mannan diehko. Geat siska, makkár burjagundi, nu, hei dat jápmán. Dál lea jápmán. Just. Na eai gal. Na go dat lei measta drive-by. Ohcet duon máksá taksidermisteret. Dan mun sal ráđđen dahkat. Gávnnan mun njealljejuvllaga, gos, duola. Duohko guli. Ja nu ceakkos leaika. Ja vai mus vel dat hommá juo veahá vitnjagan. Dien dat orru ge hui ceakkos leahkit, mii goainniiga go gehččen duohko guli. Muhtinlágan surret mii darvánan dohko speala sisa, oain. Sis mun vuojetin, njuikestan njealljejuvllagiin sierra, ahte go vitnjaga dat hommá. Ja gos dat lea gal mu njealljejuvllat? Duola. Ja nu guhkkin. Ovtta bison riebba mo gehte darvin. Dien gal juo galgan loddit. Dál dat lei, dál dat njealljejuvllat. Ja lea sal nu guhkkin. Na, ja lea imaš, dat mun in livčče beassan dás bajás. Na gal ceakko luohkká. 1,5 kilomehtera dohko sarvatoardnii. Sarvabivdobáikái. Ja lea nu dulen ceakkos dat hommát. Hei, gávdnen mu mönki. Mus dat mii de njuolggaime máilmmis. Diet dál lea leahkit min otná drive-by. Ferte dohkket. Áidna, gávdnat go mii ealliid dáppe. Ui, ui. Oi, oi, oi. Dulen. Ii gostege oidno gal eallit lihkame gostege. Lea imaš jietna, dego skádjá hirbmat jietna. Na, dat nu dahká, dat lea vuosttaš, muhtinlágan surret. Surret darvánan. Muhtin surret fas darvánan dohko. Ja dat lea nu guhkkin, sarvabivdobáiki. Dulen. Lea suhkkes rohtu dáppe Suoma bealde. Muitte mii almmá mašiidnii. Gean epmi gal. Jus biilaluodda, soaitá 60 kilomehtera mannat. Mii muhtin dán gal lei gosto gosage. Vai beasan, mun sáhtán beassat dohko bajás ge, hä? Gos almmá sámi muhtin dahká, gos guđajuvllagiin sáhttá luoittástit, Polaris, guđajuvllat. Sávvamis dás boahtá Hunter. Gos vehánet. Ii muogan. Eallit. Okei. Bierdna, dulen. Dás nu bierdna vel dál. Duol. Gosa dat manai? Ja mun in galgan, no. Dulen go dat skádjá. Nu hirbmadit skádjá. Alvvuolin. Na go ii go mii dál rohkat. Dál, okei. Ja manai. Stag. Oh, dál gal dat fas. Na stáhpá, mun báhčen dás, gos mun dál. Dál. Deiven gal mun biertna. Orron easka váinan, mun deiven. Gos dat lei, muhtin sakkas, gan dat lei. Ieš geasit. Geasit duokkár vinššain, geasit bajás. Dál mun deiven gal. Okei. No organs hit. Dahká namuhta dál iskat dán árgga, áddet dán. Nie. Oaidnit makkár heakkas lea, galle proseantta heagga. Geahča vel boahtá varraluotta iskastit, de mii oaidnit. Borrat lea heagga. Mii gávdnat varraluotta gostege. Dál. Hä, ii. Duola. Dál lea luottat. Dán oaidnit. Guhte mus dat lea dál varra. Ii dán gal, dat ii jáme dát bierdna. Mas nie borre heaggai. Oađán nie, gullo go skádjá. Dohko veahá skádjá, imaš go oaidná go mun juoiggastan. Dat ii skája go bážán, muhto ja mun juoiggastan dán ala gullo, okei. Makkár dat lea, Kenny Coven? Mus lea muittán dan kakaos. Vai lea kakao, ma dat lea kakaos, Kenny Coven. Vel láhppii. Hillagurra. Nu gal namma lea dies. Ja doppe lea nubbi stohpu. Oaidnit, geahččat, oaidnit go mii dieid biertnaid. Ii oidno gostege. Duol, nu suhkkes vuovdi. Doppe go mun ledjen easke bivdime dieid bisoniid. Ja lea imaš, mun beasan njealljejuvllagiin duoigo bajás, hä? Šaddá go NRK:i sal dahkat diekkár prográmmaid. Na go mun darvánan, hä? Joo. Okei. Joo. Go mun hágan dát, go mun darvánan. Dás lea muhtin surret dás, okei. Mun in beasa gosage, na. Dulen juo. Na mun darvánan. Joo. Dulen curkastis. Dás lea ge bohte curt. Dulen bugga. Hä? Báhčit ovtta bissaluoraid mannat. In mun dieđusge ollen gosage. Mii die leat báikkit? Viessu? Vai outpost? Ai, die leat guokte viesu dieppe. Nu dahkat. Joo, de nugo ii bivdde. Mii bivdit gal, mii dal diibmu, gaskaidja, mii bivdit vel, spealastit Escape from Tarkov vel guokte diimmu, de gal nohkkat. Geahča dat mu spealla, mii mun lean speallat. Mii mun spealan hirbmadit. Dulen. Maid dat eai leat diŋggat dáppe. Nie. Joo, ja eallit gal glitcha gosa. Dá lea veahá hui fánan juo. Nu spellan dat mu hávvi. Ai, ii leat go várra, dat mu spiidis dálkke mu hávvi. Bielkka, náttsán bielkka. Náttsán gasta bielkka dulen. Sen heineme niippit. Na dat mu guoibmi, inna murun dat lea vasttikkagi, gii láve, nohkkada go mánáid. Nohkkada mánáid, nu ahte ja geahččat mus leat dáppe. Mun gahččen dohko bálkestit. Siis mun dahken námi, mannan dánjan. Oi, eai mii beasa dánjan vuolgit go suohkit. Dulen. Dulen, dulen, ja. Mun dahken, ii mun sáhttán nie ge dahkat. Bidjat dien irti. Nie. Dieđusge bidjat. Na va. Na ja kes vai mis dat boahtán boksii, mii mus dat bohte, go mon bijan dan nehttii, das vai dat bábirgássaid birra sáhkan. Das mon gal livččen sáhttán náhkit juo. Gávnnan go mon dáppe sarvabivdobissu. Dálbur sarvabivdobissu. Bábe, juo. Ohcai bábe lea, bábe lea oalle, oalle váralaš. Go mon seasttán diesa magasiinna. Juo, die lakta. Ja, buorre. Sii lea gáppi vel juo gostege áilmmi. Soai dáppe lehko. In oro muitime, mun seasttán juosat. Die magasiinnat. In lean seastán, mun lean vissa, mun lean gustnut vissis. Nie. Ja gas mihkke duos ii. No niin. Válddán vel mielde duoid. Nie. Dárbbahan go mihkke nie, muđui. Ovtta morfiinna mon gal válddán. In sáhte vuolgit. Ja bijan duos. Nie. No niin. Na geahččat leat, muhto áibbas ortnegis dat mus siste juo. No galgá leahkit. Ja duon mon gal in váldde mielde. No niin. Ei. Ii mun leat ge sarvabivddus dáppe geahččat oaidnit. Gávdná go in mihkke sarvvaid ortnai. Ja mu telefovnnain geahččat, mun maid mu dihtoris gal lea. Kohta mannan ja mu streamin. Juo. Gullo go jie, ei de hálas. Ja mun gal sáhkán duonne, vai en tiedä. No niin. Na, gápte lea vel. Oalle somá lei go geahččit bohtet geahččat. Veahá diskuteret, beassá ságastallat. Gos mun lean? Diehkis rigain dulen. Juo, na lea giitu, buorre. Mii dieid lea maid. Maid dat lei vuordimin? Gaht ahte bissuluođaid jahki. Ja diska dat. Beassat go mii áppi. Na gáppa mihkke. Juste seammalágan suohtas go mus juo. Juo, lea astan bissu, hä? Ii gasan mihkkege go die, ii. Oidno go olmmoš nuppe bealde. Ja go mu ge deaivan, hä? Ii. Dat lei measta dego juoga vuordimin. Muhto maid dat vurddii, dan mun in gal dieđe. Ja vel na, vel na dahkat unnit dat sieđe duhkes guhtta, vajálduhtten. Nie, de. Die nu garrasit spellejedje. Dás oaidná veahá garra mun jietna go Hunteris. Visánit geahččat. Oaidná go mii maid. Dieppe go gullo báhčime, juste maid, dat mearkka vel dobbelis. Duon vistti siste láve mun liikot čohkkát. Muhto dál lean muitán geahččat báikki gos ieš láven. Mearkka mun gullen olbmo vel boahtime duoppe. Válddán seastit, die oainnat divrras diŋga. Buorre diŋga. Dáppe gullui olmmoš, hä? Ii lean go giige dán vistti siste gos mon láven liikot čohkkát. Ii go oidnon akta olmmoš nuppe bealde go duoppe lihkame. Duoppe dobbelis. Ii. De min rohkkat. Gullit báhčaseami siskkelis. Ii gullo goit nu. Dáppe gullui easkka juoga. Gullo go juoga báhčaseami. Mii lea? Vuoi, de geahččá oaidná go mihkke. Stuorra bávkana som duo gábealde. Hei, hei. Sa várddit dan duo cahkkit. Dál olmmoš ge. Ii leat ruoššalaš. Maid dál go dat ruoššalaš manná duo. Dá boahtá go mihkkege? De dal jápmá dieppe olmmoš. Orru go mii juoga gullomin, he? Na, lahka leat. Vai ne mii ple. Boahtá go mihkkege? De gullo ahte seamma stuorra bissu mii das gullui. Báhčá seamma doppe. Mii diet vel bissuid? Dan mun gal in dieđe. Dá bávkana, de dáppe álget boahtit. Bohtet diekko mu lusa. Dá vuordit. Sáhttá geahččat dá guli. Dá bottu. De mun áiggun báhtarit. Mii lea láddet? Dá lea lahka. Gos dat lea? In dieđe gos dat lea, dá gos dat lea. Ja mun gal ilá guhká čohkkájin dás. Ja mun in sáhttán lihkastit. Mus duohken olbmot ja mus duoppe olbmot. Ilá guhká vuordit. Dulen. Es go mii sigá viehkalit go, na, ja go don ruoššalaččat mii vuoi. Juhtii veahá bađa. Sam Berserk. Dán ribunnama Miami. Dáppe lea olmmoš leamaš, dulen. Ii dáppe. Dáppe ii leat leamaš. Dulen. Ei. Nie. Dies lea veahá árvu oažžut. Mii geasset leat bávkkanas. Árvodiŋga oažžut. Sai. Ai, ii gal mihkkege. Gávdnen čáđa, dego diet lei čoavdda. Mun in dieđe nu annalas čoavdda. Dán nu annalas čoavdda gal illit. Dál báhčá guovttis golmmas mu, he? Dáppe lea goit moattis jápmán. Dulen. Mat dát vel leat? Ai, ruoššalaččat. Ja mii ruošša, dá ruošša, há? Mii dies lei, lei go dies, ii. Mun doppe iskkan. Dáppe lea alde sot. Dá maid deavddiimet, balan nu hirbmadit jápmimis. Iskka dáppe. Ja dáppe juoga leahkit. Orru measta dego gullomin juoga. Leat gal liaskat. Gal mun son, ii. Gullo go mihkkege boahtimin? Orru juoga gullomin. Ii gullon goit mihkkege. Nu lávejit gal leahkit, ja fáhkkestaga de ihtet olbmot. Hui fáhkkestaga lávejit ihtit. Ovtta fáhkkestaga. Oidno go mihkkege? Ruoššalaččat. Eai, nu leat ruoššalaččat. Diekkár liekta riehpojá, há? Válddán suige sus oaivesuoji, há? Dien min eat luoikka. Diet lea várra buoret diŋga. Juo, go dat lea buoret. Ja das vel diekkár seammalágan go mus nalde. Váldit dan. Ja vuolgit min. Jep, táhpa nu olu. De táhpa nu olu, min sáhttit ođđasis fas geahččalit. Dulen, váldit dan, deaddit dan. Jaha, nie lei buoret seastit, min sáhttit seastit maŋŋelii. Dien min gal vuovdit. Dien min sáhttit vuovdit, dien vuovdit, dien vuovdit, dien ja. Dien min seastit ja seastit. Dien min vuovdit ja duon ja duon ja duon. 60 000, dies barrárvu. Vuoi, dieđusge go guorran veahá dat mu. Vuoi, min gal vuovdit. 53, de barrárvu das nie. Mii iskkalit vel sárvu. Gal dat lea vel das nie. Na duos. Gal dat lea vel das nie. Vuovdit dan nie. Nie. Na dás. Dieđusge dál nuorra vai mii gille. Divvuotus. Joo, de eret. Joo, mii mahká vuovdit dáid. Dii min gille. Eai min vuovdit. Go siehtá, gos nie. Ja ii čága gosage, dulen. Ja mus vissa bargu. Okei. Mus lea dákkár bissu. Ja dáinna mahká goddit. Vihtta olbmo. Vihtta olbmo mahká dáinna bissuin goddit. Vai dat lea ain veahá erenoamáš bissu. Sáhtán din siidda čájehit mahká dat lea, mii lea go lea erenoamáš bissu. Dáppe geahččat mat dáppe leat. Dán sáhtán vuovdit eret, ii leat nu árvu. Maid ferten čáhkadit diŋgga, duoid ferten dohko čáhkadit. Nie. Duoid maid vuovddán eret. Nie. Eai leat ovdal, juo, mun vurken dohko juos, duosa, go de soahpá duosa. No. Nie. De on beare váivi. Galgá dohko diehtosatsi. De on bijan eret dieid ja. Ja dáid mun ferten vurkestit ovdal go joatkit. Nie. Viežžat ruđain. 250 000, ahte diine, dies gal dat lea buorre dienas. Leago mus magasiidna, die ii soaba. Ii, na, mun oasttán. Nie. Dakkáriid. Leago mus dokkár? Muhto go sáhtát dakkár leahkit, he? Leago mus dakkár stuorra diŋga? Gos dat? Ii. Oasttán ovtta dakkára, nie. Ja de oasttán maid dokkára. Nie. Mus gal nu heajos bisloras báhcán. Leago M26. M62 galgá leahkit. Dulen. Dát. Ja divrras go dulen. Gierdá min báhcásit. Ja de vel divrras. Dulen, ai. Na, ferten dakkáriid váldit. M80, hálbbimus buorre luođa mii gávdno. Oasttán 200. Ja. Nie. Ja diehko sohpen. Dulen. Duššái osten dien. Dat ii soaba mu bissui. Ja, ja, dakkáriid oastit maid. Ja, ja, ii šat die mihkke. Duo mun eai vurken duohko. Mii mus vel lei dievva? Mus ii, ja, de lei dievva, ja, joo. Ii leat dievva, dulen. Dulen, ai. Mun válddán vel dien nai mielde. Dat lea buorre. Ja nie dat lea váivi, mii eat leat hommájit mus go mun ollen. Ja mus eai leat dálkasatge. Dáppe mannat rivgun jearrat veahá dálkasiid. Dasa ii lean. Dáppe de mannat. Oi, mun ferten oastit. Durraska dulmu, ja sa dieid maid. Nie. Amma dat lea vist. Nie. En, ei sa pitsä, nie. Na. Na bávkkanas. Ei, mus dat maid dál. Matti mielde. Joo, joo. Dá mun čájehan makkár bissu mus dat. Makkár bissu mus dat lea? Beassabehtet oaidnit, geahča dál. Dáinna bissuin dat hálit mahká goddit moaddelot olbmo. Vihtta olbmo. Hello, hello. Hello, hello. Yeah, I can do it through restream.io. Ja mahká go manná olggos dál veahá bevddasit. How's it going? You done with your stream? Yeah, right, sir. This is my second raid for today. I played a little bit of Super Nintendo and The Hunter. So now I'm doing the thermal quest. Five PMCs with this thermal gun. Gal mus ráigánan mun gáktin, lea dá lásoci. Dulen. Regular internet, you just send your stream to one place. I send my stream to Restream, and Restream redistributes it to Facebook, YouTube and Twitch. Oh, I used to have a lot of Facebook watchers when I play Super Nintendo. There's a lot of people on Facebook watching. I think it's, yeah, all alerts. Both YouTube, Facebook, and Twitch alerts are. Dál mii vuolgit, dulen. Dude, Snitsel, I don't have people who donate. I'm not in for this, for the money. Well, eventually, it would have been fun to do it for the money. But right now, I'm just doing it for fun because, well, I thought that I play a lot of video games, so I thought, yeah, well, why not stream it? Yeah, I'm over this gear fear thing, so I really don't care if I die. Take care. Nice of you to stop by. Die lea olmmoš. Diekka dat lea dan bissuin. Lea gal verdt. Mun jáhkán, ii leat verdt. Dulen, mun jáhkán, dat lea máŋggas. Dát lea veahá dego litt jukseme dán optihka, ja nu measta veahá ii lálkit. Ja mii lea váivi dáinna optihkain, ahte dat šaddá hirbmat tunneallaoaidnu. Dat nu helgera garra tunneallaoaidnu, sus oainnát geahččat dušše ovtta seamma guvlui. Oidnen go mun juoga? In, mun jáhkán. Dulen. Ja dies lea veahá dábli. Mus lea veahá buoret optihkka, árvidan, go sus. Sáhtán de. Gosa dal manai? Dá dat bissoluođat. Sáhtát geahččat visot, leatgo goddán maid. De mii dan oaidnit. In dieđe, mun jáhkán mun godden ovtta olbmá goit bávkkanasain. Mun in gille su vuolgit viežžat. Dáppe, mun jáhkán, soamis. Ai. Ai juo. Ai. Juo, ii mihkkege. Dohko nu guhkás mun in oainne. In. Die lea olmmoš. Die gurut bealde. Juo. Ja duostat dii rohkat, ha? Die lea, oainnán, duon stuorra viesu duogábealde. Ha? Dii duostat dal dii rohkat. Vihtta olbmá galggan dan ja goddit, ha? Go dien guokte vuosttaš olbmá in ges deaivan. Nuppi mun gal jáhkán mun godden bávkkanasain. Vázzá dal diet olmmái, gosa manná? Dat vázzá dien viesu duohken. Gosa viehkala? Man guvlui manná? Dá báhčá diet olmmái. Soamis nu báhčá. Dá lea, ha? Die lea nu juoga. Duoppe. Dá lea mis, mus duogábealde leat olbmot. Ja, dá gal meik. Leatgo ruoššalaččat, ha? Juo. Juo, ruoššalaš. In mun gille báhčit. Dulen go dien olbmá in deaivan doppe álggus. Ha? Dáppe lea soamis. Gos dat vel lea? Dulen. Mun jáhkán mii nu solgga manná. In másse dán bissu. Nu divrras diŋga, oainnát. Helgera divrras diŋga dat bissu. Ii dat ieš dat bissu, muhto optihkka. Optihkka nu divrras. Dás lea vel lahka, ahte gos helgera dat lea olmmoš? Dá lea vel lahka juste, go ná lahka leat dat jienat. Die lea, ha? Korrekt! Gal dat manná buoret. Ii dat mana, nu ba mun deaivvan olbmuid. Mus dakkár questa dahkat, mus dakkár termalbissuin galggan goddit vihtta olbmo. Mun jáhkán, mun in leat vel goddán ovttage olbmo. In. Mun galggan termalbissuin goddit vihtta olbmo. Dál oaidnit. In goddán ovttage. In ovttage olbmo goddán mu termalbissuin. Juo, mun fertten dulen várrugas vel leahkit. Dat lea nu divrras optihkka dan bissun. Máksá vel badjel miljovnna. Jus mun jámán dainna bissuin, in mun gal várra oastte ođđa. Ja mun nuvttá ožžon dan go álgá queste, muhtin queste oažžu diŋggaid. Ja mun ožžon dan bissu. Na got duinna manná? Oh, na mus lea Splinter Cell. Dan go meine? Árvidin dan meine. The generator has ran out of fuel. Dulen, mus nogai bensiidna, sähkö, muhto nohká mu internet. Gal mun dáiddán dutnje, dál mus dat optihkka, dat lea, ollu go máksá? Ii, dat lei vearrut. Got lea, guhte mus dat lea? Dá lea. Juo, na miljovnna máksá, mus veahá, mus beannot miljovnna. Ii daga maidege, dárbbaš, daga maidege sil hoastán. Mun attán dutnje ándagassii, vaikko dutnje sil hoastán, Splinter Cell. Na de mii dahkat, mii geahččalit vel oktii de. Ja jugestit olles dakkár, muhtin juhkat, juo, nie. Ja okta, mun gillen jugestit. Vaikko fas vuolgit viehkat. Nie. Gosa mii dál gis mannat? Gos dat livččii buorre, gos dat dáppe gávdná livččii ollu olbmuid? Dáppe, mii dal mannat, dáppe mannat ohcat olbmuid. Muhto go mis lea vel, okei. Joo, mus galgá diekkár leahkit die, nie. Gos dat mus lea diet diŋga? Leango mun ovttage bissu bidjan, hä? Geahččalin go mun ovttage bissu diekka? Ei, ii lean die. Dás, hä? Ei. Dá lea. Ja veahá gárremin, na dan dat gal ferte leahkit muhtimin, hä? Dan dat gal lea lohpi muhtimin veahá dálkasa váldit. Endast för medicinskt bruk, galggat dadjat, jus álget jearahit. Gosa mun lean mannamin? Ja just, joo, Shoreline. Endast för medicinskt bruk. Man go olbmos dat livččii, mus ii leat muitu ge. Leango muitalan? Ja, joo, muitalin dal oktii, gos dat lei ge. Mus ii leat muitu ge. Dat lea muitu, mun ala de álggus, bođii mus diimmá geasi, mun hirbmat jearahin gii dat lea ja. De muittán goassege lea, muhto muittán, mun jáhkán muittán gos dat orrot. Joo. Orun muitime. Ja mis easka Heili Piili dáppe ja Máhte Guovdageainnus ledje ja mii spealaimet Super Nintendo ja Hunter. Ja mun loahpahin moanat beaivvi veahá Tarkovain. Ja vissa, mun lean vissa vajálduhttán mu Tarkov-olbmái muitalit mun lean speallan. Dulen. Just, nu mun lean ge. Ja just, mun vajálduhtten man gohččot. Ja mun lean speallan Donkey Kong easka. Donkey Kong, mus han lea dakkár mašiidna. Ja dulen, kábel. Guhttala sodnus. Dá, dakkár mašiidna mus. Min dološ. Dološ Super Nintendo. Ja mii láviimet mánnán speallat. Diet lea min boares Super Nintendo. Gávdnen doppe aduomi áitin. Joo, joo, boares aduomi. Ja mus vel dat originála, dat gássa vel. Donkey Kong Country, Super Nintendo. Muittán mii oaččuimet juovlaskeaŋkan oaččuimet. Dalle go leimmet mánát. Nuorat. Dat mun ledjen galggabealseaddil. Dat mun ledjen measta 10-jahkásaš, 12-jahkásaš go mii oaččuimet Super Nintendo. Dan mii láviimet speallat. Ja mun lean diŋgon ođđa Super Nintendo speala Street Fighter 2, beasan speallat. Ja mánáide mun lean diŋgon Super Mario. Dál de oaidnit got mus manná. Nagodan go mun vihtta olbmo? Na, emulator. Dat ii leat seamma dovdu emulatorain speallat. Gos mun lean? Dá, dulen, dáppe mun lean ge. Dat ii leat seamma feelingi go emulatorain speallat. Dat gal doppe olbmot. Got mun galggan dohko? Nie, nu. Nie. De mun velledan geahččat, dál oidnojit go olbmot boahtimin. Dál ge. Gosa manai? Die lea. Dulen. Bisten ges meaddit. Borre go bean olbmot, ja. Gosa manai? Na olmmái. Dá lea. Doppe lea vel olmmoš doppe badjelis just, gos helsit dat vel. De mun godden goit ovtta. Gosa dat manai olmmái mii lei dás? Gosa láhppui? Dá. Go dat mu jápmán olmmái dáppe, just gos helgrit die manai. Ja. Ii daga maidege, muhto dán sámegiella lea hui váttis čállit. Dáppe ándagassii gal átnu go čállingiella lea heittot. Dieđán man váttis dat lea čállit sámegillii. Gosa dat olmmái manai? Go mun goddán diehtit juos. Dulen. Ovtta lean mun goit goddán. Ja sus lea pistola. Maid mun dagan ná? Uf, lei lihkku, dieid lei guokte. Guokte niibbastalli. Uf. Ja mun lean duos, mun lean sirdime diŋggaid. Oi, ja, uf. Ja guhttale, die, nie. Dulen. Guokte vel. Almma lihkku go ledje niibbastallit. Huh. Juo, in leat ákset, in leat. Oidnen go mun juoga, ja. Jes, die loŋŋas. Mun rohkán. Gosa manai? Dál dat lei easka láhtti, gosa manai? Gosa manai? Dás dat lei easka láhtti. Deavdit magasiinna dan bottu. Ávrridit. Dát ii leat oarvihtan blokka, dát lea veahá stuorit bissu go oarvihtan blokka. Nie. Dien geahččá, leago han duoppe. Duolla go han eallin, mun duohten. Dieđán ahte. Manne hiskama dieđán jienit. Oidno go mihkkege? Dáppe lei go soahti vuolelis. Dáppe lea vuollin goit soahti. Jámiigo doluhat? Jámiigo? In mun geargga, doppe ii leat. Ii leat mihkkege geahččanveara. Dohko dien soahtái mii galgat. Oidnen gal juoga čáhpehii. Stii lei, oidno gal mihkkege. Lea olbmot ja. Dulen. Duogábealde lea soames. Dulen. Dohko son gáppes julggiid. Die lei dulen. Heajos báikái šadden. Olmmoš lea mu duogábealde. Geahčan godden go mun su. In. Heles go in deaivva. Hæ? Dulen juo. Rip kamera, juo. Ja mii lea suddu dál ahte mus lea guokte olbmo vel goddit diekkár bissuin. Mus ii leat ruhta. Mus ii leat ruhta oastit diekkár bissu. Dulen juo. Dulen juo. Ja nu divrras go vel. Dál nu dulen divrras diet diŋga. Mun sáhtán ná dahkat ge. Ahte mun manan dáinna, ainjuo mun sáhtán dinestit veahá ruđaid. Gos dat lea buorre dinet ruđaid dáppe? Sáhttit oastit. Buorre idja, ja. Somá lei go guovllalit. Somá lei go guovllalit. Gal das gal geahča vel vitnjo. Ii leat gal dás báhčit, geahča, maŋŋel gal leamašan loddebivdu dáinna hávlár. Somá diehtit. Ja, geahča mii mus lei, lei mus ge jobban veahá. Veaháge. Gosa morjekái diehke, dulen. Ai, nie vei. Ii dat jietna man gladse. Sohte. Dies vel stuorra bissu mii sist soahtá. Gal mii rohkket, mii leat gal rohkket, ii mis mihkke. Mii massit. Gos dál dat lei? Ii lean dieppe. Gal dat lei dáppe. Ii lean gal dieppe, gos dulen dat lei? Dá lea dáppe, hä? Na lei. Die lea nu guhkes desynka, mun dan maŋŋel viegan, dat ii oainne mu. Dat ii dieđe mihkkege, nu lea dát spealla. Dakkár dat lea Tarkov. Nie. Bidjat duon hirbmat duohko. Ja de. Gos mii dal mearkka ruoššabissu? Dát. Dát gal dat lei easke, hä? Lea dá vuollelis, go lea dá. Dát dat lei. Nie. Mii mannat, mun dieđán gal ovtta báikki gos soaitá olu ruhta leahkit, mii mannat doppe. Mannat doppe geahččame. Ja doppe soaitá olu ruhta leahkit, ii leat diehtu. De oaidnit. Dutnje olu diŋggat dieppe. Nie. Váldit maid diekkára mielde nai. Ja bealjusiid, mii diekkár bealjusiid, nie. Go mus die lea gal ruoná diekkár. Nie. Ja de. Maid mii vel, mii eas lea? Maid dat mii diesa vel ordnet? Na, váldit maid bávkkanasa. Ja dálkasa. Ja diekkára, nie. Ihte guhtta, ortnegis. Ja lávkka, manne mii dat lávkka vajálduhttit, nie. Ja mii vuolgit báikái, mun dieđán doppe soitet ruđat leahkit. Nie. Ja mus lea okta báiki gos mun dieđán soitet ruđat leahkit, dat lea dát báiki gos mun ledjen easke viehkame. Mun doppe dat. Alimus hoavddas, das dieđát. Das láve sáhttit leahkit dakkár ákšu. Dahje ii ákšu, muhto dakkár goargŋunguohkki. Red Rebel Ice Pick dan namma lea. Ja das gal buorre árvu, jus mun dakkára gávnnan sáhtán vuovdit moatti miljovdnii. De mun gal sáhtán fas dal divrras bissuid oastit. Ja joatkit dainna hommáin. Ja, de oaidnit. Beasságo buori áigái. Gos dan lea, vel diehtit mii dat lea. Dat bohtet go ba olbmot. Leat go ba olbmot? Ii buoga, muhto dá gal sáhttet leahkit olbmot. Ты чё там, бля, вопишь, упырь? Ii lean go fas dábálaš ruoššalaš. Dábálaš ruoššalaš. Dien bávtti nalde okta olmmoš. Ja ma duohken dat lea gal feasta. Go mun jurddašan, gos dat boss. Dáppe lea go dál mus ávdá. Dulen. Sáhtán álgit deavdit magasiinna. Guovttis. In dieđe man gallis die leat doppe báhčime. Jep, lea vel eanet. Doppe. Dulen jo. In ge deaivan nai. Muhto dieđán dat lei báhčime. Somá oaidnit galle olbmo dat, okta, guokte, golbma, jo. Gea, mun Shturmana, mun dat godden dan alimus hoavdda, dan bossa godden bávkkanasain. Dainna dat ii gullon go báhčime šat, maŋŋel go mun dan bávkkanasa bálkon dohko. Ja dat lea jearamuš galggan go mun heaitit vai in. Galggalin ovtta vel speallat. Amma mun válddán ovtta vel, de oaidnit. Ii mus boahtán dieppe gal ruhta. Ferten iežá guvlui geahččalit ruđaid oažžut.